မင်္ဂလာႏဒျာႏ။ ယိုနဝ်ꩻ ပိုပေႏ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ ဖုံႏတရူးတဝ်း၊ နီကအီႏမာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻတဗာႏယိုနဝ်ꩻ အရီးသွတ်ꩻသွတ်ꩻ အတီႏခမ်းထဲထဲ ကထွာလွဉ်ဒါႏ လိုꩻတသား ဖုံႏတရူးတဝ်း လေ့လာ နာႏထူႏပါသွော့ ဗီဒီယိုဖိုင်ယို။ နဝ်ꩻ ပိုပေႏ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻယို ခေတ်ယိုခါနဝ်ꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏတဲ့ အမျိုꩻပေါင်ꩻစွုံႏ အဝ်ႏအာ၊ အဝ်ႏအာဒါႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး အလိုႏလေ့လာတဲ့ဗာႏ ထာꩻမာꩻ အမျိုꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ကဆန်တဲ့ နာႏထူႏသွတ်ꩻပါတွမ်ႏ ဗီဒီယိုဖိုင်ယိုသွော့နေား။ အရီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ခွေသော့နဝ်ꩻ မဉ်ꩻဒျာႏ ခွန်ပန်းချွေသွော့။ အုံအဝ်ႏ ရပ်ရွာဇာတိနဝ်ꩻတဲ့ ဆီဆိုင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ အိုင်တော်ရာ ဒုံတေပူကိုဒျာႏသွော့။ ပေႏပေႏခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ လိတ်သွဉ်ကျောင်းနဝ်ꩻ ထင်ႏဗာႏကဒျာႏနဝ်ꩻ 5 တန်ꩻကိုလွုမ်ꩻ။ ကတဲ့ ဖူဝေးကိုနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဝင် လစ်ꩻသွော့နေား။ နဝ်ꩻမ ကဆန်နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ထွာလိုꩻအတန်သွတ်ꩻ။ ကတဲ့ ပေႏပေႏခိန်ႏနဝ်ꩻ ထာꩻရီရဲခက်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ မဉ်ထွာကျောင်းဆရာ။ ကတဲ့နဝ်ꩻ ပေႏပေႏခိန်ႏနဝ်ꩻ သꩻကမဉ်ထွာအတွိုႏနဝ်ꩻ ရီရဲခက်နဝ်ꩻ တဗွေလွဉ်တဝ်း။ နဝ်ꩻမ တဗွေလွဉ်တဝ်းတဲ့ သက်လꩻ 14 နေင်ႏ အရွယ်ႏကိုနဝ်ꩻ မာꩻလွေꩻဗာႏလဲဉ်း သိုကို ခြံကို ကူညီကိုလဲဉ်း မိုးဖါ။ မာꩻလွေꩻဗာႏကနဝ်ꩻ အခိန်ႏ ညꩻလွဉ်လဲဉ်း နေင်ႏပေါင်ꩻခိန်ႏ မုဲင်ꩻခန်တဝ်း နီသွဉ်းသီး ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏ သိုကို ခြံကို ကနဝ်ꩻ အဆင်ႏတပြေႏတဝ်းသွော့နေား။ ကုန်ခန်အငို အမျိုꩻဖုံႏတရူးတဝ်း အထင်ႏ၊ တခရူ အမျိုꩻဖုံႏတဲ့ အငိုကားလွဉ်နေား။ ကပွိုးတမုဲင်ꩻမ တညꩻဗာႏတဝ်း ဝင်ꩻခမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ဆန်တီးတဲ့နဝ်ꩻ ဝင်ꩻအဆောင်ရင်းဖုံႏ ဝင်ꩻတလွဉ်ညꩻ ဝင်ꩻခမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဆင်ႏပြေႏလွဉ် ထီႏဗာႏဝင်ꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏလမ်းတွမ်ႏပါ သိုယာ ခြံယာ အဝ်ႏကနဝ်ꩻ။ သွဉ်ထီႏကနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမတဲ့ တထင်ႏနဲ့ ဝင်ꩻခမ်း ရီရဲခက် အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ တလွဉ်ဝင်ꩻခမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ထင်ႏလွဉ် ထုဲင်ꩻခမ်းနဝ်ꩻ ရီရဲခက် အဝ်ႏက 3 နေင်ႏလွုံႏ။ ထင်ႏမာꩻဝင်ꩻထာꩻမာꩻ 3 နေင်ႏကိုနဝ်ꩻ မဉ်ထူနဝ်ꩻ သေင်ႏမာချာယင်း လဲလုခြံမာကို အနံရံမီး အဝ်ႏနဝ်ꩻ သေင်ႏမာချာယင်း ရီရဲခက် အဝ်ႏကနဝ်ꩻသွော့နေား။ ခြွဉ်းတလွဉ်နဝ်ꩻ အနေင်ႏ 3 နေင်ႏ ခြွဉ်းတလွဉ်လဲဉ်းသွော့နဝ်ꩻ အဆင်ႏပြေႏမုꩻတဲ့ အဲဉ်ထဝ်း။ ကတဲ့နဝ်ꩻ အမာꩻလွေꩻတမုဲင်ꩻ တဆီသူကောက်ဆန် ထာꩻမာꩻကနဝ်ꩻ တဲ့ အမာꩻလွေꩻကနဝ်ꩻတဲ့ အခိန်ႏကတညꩻလွဉ်နဝ်ꩻ နမ်းတိုꩻတက်ရေꩻမုꩻဖဲ့တဲ့ အဲဉ်ထဝ်း။ အဝ်ႏကဒါႏ စွုံႏနီꩻ စွုံႏနီꩻတဲ့ အခိန်ႏ 8 နာရီ ဗာႏချမ်ငါ 5 နာရီ အခိန်ႏ မွန်မွန်နီ နွို့ဗာႏမာꩻဗာႏကီကျန် ဝင်ꩻထာꩻမာꩻတဲ့ ခြွဉ်းတဒါႏရွန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ လꩻလွဲလꩻပူ အဲဉ်ထဝ်း။ နဝ်ꩻမ ကဆန်တဲ့ နွို့လွေꩻမာꩻဗာႏတွမ်ႏ ကုမ္ပဏီ ထာꩻမာꩻ။ တဲ့ ကုမ္ပဏီနဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီ မုဲင်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻနဝ်ꩻ လေ့လာငီ လေ့လာပါလꩻဒျာႏ။ နဝ်ꩻမ ကုမ္ပဏီကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကလေ့လာဗာႏဒါႏ ထာꩻမာꩻယို ကိုလွုံႏကိုနဝ်ꩻ Boost Up Your Life နီသွဉ်းသီး နမ်းဘဝယို ကျန်ꩻမာႏရေꩻတွမ်ႏ နီဘဝ အုံအဝ်ႏရေꩻယို ဖေႏနီကတိုꩻတက် ထင်ႏထိုအီတက်တာႏနဝ်ꩻ ကဆန်တဲ့ အီႏချဲ့နယ် ပီတွမ်ႏ ထာꩻမာꩻအကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻသွော့နေား။ နဝ်ꩻမ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ လိုꩻတွိုင်ꩻ စွုံႏဖြာꩻယို ဘဝ တိုꩻတက်ရေꩻမုꩻယို မဉ်လꩻလွဲ ကျန်ꩻမာႏရေꩻဖဲ့ချင်ႏရာတရူး တခေတ်လင်ꩻခါအလိုႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကျန်ꩻမာႏရေꩻ တဟောဝ်ဗာႏမ၊ နမ်းတွမ်ႏနမ်းဒျာႏနဝ်ꩻ ဘဝတိုꩻတက်ရေꩻမုꩻဖဲ့ယို အဝ်ႏအာမ လိုꩻတွိုင်ꩻ စွုံႏဖြာꩻနဝ်ꩻ အကီစားရုံကနဝ်ꩻ အဝ်ႏထိုမ်ႏအခွင့်အရေꩻကနဝ်ꩻ စွုံႏဖြာꩻသွော့နေား။ နဝ်ꩻမ အခွင့်အရေꩻနဝ်ꩻကိုယိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ အရီးသွတ်ꩻသွတ်ꩻ ကပွိုးတမုဲင်ꩻမ စွုံႏနီꩻ စွုံႏနီꩻယို နီကလိုႏအပ်ရာႏဒါႏ တခရူဖုံႏတဲ့ ပေႏပေႏခိန်ႏ ဗာႏတန်လွဉ် နီကသုံꩻအံႏရာႏဒါႏ တခရူဖုံႏကနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သေထူမကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗော့ရာဆုဲင်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖြေꩻသုံꩻထူနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဗော့ရာဆုဲင်ꩻကရိုꩻ ဖြေꩻသုံꩻအံႏလွဉ်တဲ့ အနေင်ႏပေါင်ꩻ ညꩻလဲဉ်း အလꩻချာ အကျိုꩻခံႏစာꩻခွင့် အဲဉ်ထဝ်း။ အဝ်ႏကဒါႏ ဖြေꩻသုံꩻအံႏဘဝနဝ်ꩻတဲ့ ကအဝ်ႏဒါႏ ဖြေꩻသုံꩻအံႏဘဝကိုနဝ်ꩻ ဖေႏနီကလꩻချာ အခွင့်အရေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ယိုခါခိန်ႏ ကဆန် ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီ ထာꩻမာꩻကိုယို မဉ်ဖြေꩻသုံꩻအံႏပေါင်ꩻလꩻလွဲနဝ်ꩻ အကျိုꩻခံႏစာꩻခွင့် လꩻချာသွော့။ မ အကျိုꩻခံႏစာꩻခွင့် ကလꩻချာဒါႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတနုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ့ကရိုꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ ထွားပါလွဉ်သွော့။ အတနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကပွိုးတမုဲင်ꩻတဲ့ ကုမ္ပဏီ တခရူ တမျိုꩻတမျိုꩻယို ဝွေꩻသီး ကတိထန်ႏဒါႏ ကုန် စက်ရုံႏကိုသွော့နဝ်ꩻ အငိုအဝ်ႏကမုဲင်ꩻ အဝ်ႏက 40 တွမ်ႏ 50% လွုမ်ꩻ။ ကပွိုးတမုဲင်ꩻမ ဖြေꩻသုံꩻအံႏသူ ကျူကိုနဝ်ꩻ တွိုႏလွဉ်ချာ နီသွဉ်းသီး ကျူကိုယိုမ ဖြေꩻဗာႏတ 100% အဝ်ႏဗွေဟောင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ အခလဲကိုကရိုꩻ အဝ်ႏဒါႏ ကကြော်ငြာဖေႏဒါႏ သား မင်းသား မင်းသမီး သွဉ်း ဝွေꩻသီး ကကြော်ငြာဖေႏဒါႏတဲ့ ဖေႏဗာႏ 20%၊ အဝ်ႏတဲ့ ဝွေꩻသီး ကပသာဖေႏဒါႏနဝ်ꩻ ရုံပုက် ပင်ကောင်း ပင်ကောင်း ပင်ဖါ ပင်ဖါနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ပသာဖေႏကနဝ်ꩻ ကနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး နွို့ယင်း 10% သွော့။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ မီးတယင်းဒါႏနဝ်ꩻ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး နီကအဝ်ႏ အံႏဖြေꩻအံႏဒါႏ ဗော့ဗော့ကရိုꩻ ဒါႏဆုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး နွို့ယင်းတမုဲင်ꩻ 20% အခလဲကိုကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖေႏဗာႏကနဝ်ꩻသွော့။ နဝ်ꩻမ အခလဲကို သဖော်တရာကရိုꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻ မားကက်တင်း သွော့နဝ်ꩻ။ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ လိုꩻတွိုင်ꩻ စွုံႏဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏ မားကက်တင်းယိုနဝ်ꩻ တလွတ်ကင်ꩻတဝ်း ဝင်သွော့နေား။ နဝ်ꩻမ ယိုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻနဝ်ꩻ မဉ်လွဉ်မာꩻဒါႏ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီကိုယိုနဝ်ꩻ အခလဲကိုယိုနဝ်ꩻ ကကြော်ငြာဒါႏ ဖုံႏတရူးတဝ်း ကစာရုံတရူးတဝ်း စာပွယ်တရူးတဝ်း ဖေႏတရူး၊ နဝ်ꩻမ ဖေႏလိုချာနီသွဉ်းသီး။ နဝ်ꩻမ ဖေႏနဝ်ꩻကမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ကရိုꩻ 50 တွမ်ႏ 60% ရွန်ကဖေႏပုင်ဖေႏနဲ ကလမ်းကိုအတွိုႏနဝ်ꩻ လꩻလိုချာယင်းသွော့။ မဉ်လꩻဒါႏ ကနဝ်ꩻ ကနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ သꩻဝင်ꩻစာꩻနဝ်ꩻနဲ နဝ်ꩻမ ကွန်မန့် ချလတ်နဝ်ꩻ တဲမ်းငါဖယင် ဖေႏလꩻဒျာႏသွော့။ နဝ်ꩻမ ကအီႏလꩻဒါႏ ယိုကိုနဝ်ꩻ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီနဝ်ꩻ အဖေႏချာနီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ 50 တွမ်ႏ 60% နီသွဉ်းသီး ကအဝ်ႏဒါႏ ဖြေꩻသုံꩻအံႏတခရူ ဘဝနဝ်ꩻ ဖေႏနီကထွာလွေꩻက ကိုယ်ပိုင် စီꩻပွာꩻရေꩻသား ဘဝကရိုꩻနဝ်ꩻ မာꩻထူလွေꩻ လꩻလွဉ်အခွင့်အရေꩻကနဝ်ꩻသွော့။ နဝ်ꩻမ ယိုခါနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻကိုနဝ်ꩻ ကလွဉ်လေ့လာဒါႏ ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ နက်ဝပ်မားကက်တင်း စီꩻပွာꩻရေꩻတေင်ႏတဲ့ နက်ဝပ်မားကက်တင်း စီꩻပွာꩻရေꩻ အကလွေႏဒါႏ ပုံႏစံႏဖုံႏကနဝ်ꩻ အလွဉ်နုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ့ကနဝ်ꩻ လေ့လာလွေꩻသွတ်ꩻသွော့။ နဝ်ꩻမနဝ်ꩻ ကမာꩻဒါႏ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ ဖုံႏတရူးတဝ်း SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီကိုယိုနဝ်ꩻ အဖေႏလွဉ်ချာ နုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ ခွန်နင်ႏသီး ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဖြေꩻသုံꩻအံႏတခရူ ဘဝနဝ်ꩻ ကထွာယင်းနဝ်ꩻ ကိုယ်ပိုင်ဗွေႏဘဝနဝ်ꩻ လꩻချာအခွင့်အရေꩻနဝ်ꩻ 100% ဗွေနဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီယို အဖေႏချာသွော့။ နဝ်ꩻမ ခွန်နင်ႏသီး ကလွဉ်လေ့လာဒါႏ ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ အမိဉ်ꩻနဝ်ꩻ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီသွော့။ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ အရည်ရွယ်ဖဲ နဝ်ꩻမတဲ့ Wellness Wellbeing နီသွဉ်းသီး နမ်းကျန်ꩻမာႏရေꩻတွမ်ႏ လူမှုအင်အား တွေဖော်ယူဖဲ နေးကတိုးတက်လွေꩻထင်ႏယင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ အရည်ရွယ်ခါꩻဖေႏစနဝ်ꩻသွော့။ နိုဝင်ဘာလာ 2012 နေင်ႏ တဲႏထောင်ႏစ အနီꩻနဝ်ꩻသွော့။ နဝ်ꩻမ ကုမ္ပဏီကိုယိုနဝ်ꩻတဲ့ အကဘွောင်အဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီဗွေႏနမ်းအဝင်နီ ပထမတဖြာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒေါက်တာ စိတ္တဝီ ဂီရချဝနံ။ ဝွေꩻဗွေႏနမ်းယိုနဝ်ꩻ သီရိရာ့တသီႏရုံႏနဝ်ꩻ ထွာလွေꩻ လလွေꩻ ပါရဂူဘွဲ့၊ ရာချဘူရီတသီႏရုံႏနဝ်ꩻသွော့ နားနေဖူကထောင် ကထွာဒါႏနဝ်ꩻ ဒါရိုက်တာတဖြာꩻသွော့နော်၊ အထူးကုဒါရိုက်တာတဖြာꩻ။ နဝ်ꩻမ ယိုကိုနဝ်ꩻ ဒေါက်တာ စိတ္တဝီ ဝွေꩻဗွေႏနမ်းယိုနဝ်ꩻတဲ့ မားကက်တင်း စီꩻပွာꩻရေꩻ အတွေ့အကြုံတဲ့ အပေင်ႏ အနေင်ႏပေါင်း 16 သွော့နော်။ အတွေ့အကြုံ အနေင်ႏပေါင်း 16 ကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻဗွေႏ ကအောင်ႏမျင်ႏ လဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရွဉ်ထဲဘတ် 2,700,000 သွော့ လဒါႏ တခင်ႏနဝ်ꩻ။ ကိုနဝ်ꩻမ ဒီး မိဉ်ႏမာꩻထူႏ မိဉ်ႏထွာလယင်းနဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီတွမ်ႏ ဝွေꩻဗွေႏ ကလွဉ်လေ့လာ ဝွေꩻကမာꩻဒါႏ ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ အစက်တန်ယင်း မိဉ်ႏစချီထွာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဆင်ႏပြေႏငါႏသွော့နော်။ စချီထွာနဝ်ꩻမတဲ့ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ထွာလွဉ်စယင်း ဝွေꩻဗွေႏနဝ်ꩻ မာꩻလွဉ်တွမ်ႏ အတွေ့အကြုံ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီ မိဉ်ႏစုပေါင်းဝင်ꩻနဝ်ꩻ အနေင်ႏပေါင်း 13 နဝ်ꩻ ဝွေꩻဗွေႏ အတွေ့အကြုံနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွဉ်သွူ အနေင်ႏပေါင်း 29 နေင်ႏ ကိုလွဉ်သွူနဝ်ꩻ။ အတွေ့အကြုံ ဝွေꩻဗွေႏ ကအဝ်ႏဒါႏယိုစနဝ်ꩻ မိဉ်ႏမာꩻထူႏငီꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻယို အောင်ႏမျင်ႏမုꩻယို မုၢ်မုၢ်လလွေꩻသွော့နော်။ ပထမတဖြာꩻ၊ အဝ်ႏကယင်း ဒုတိယတဖြာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒေါက်တာ စိတ္တဝီ ဝွေꩻသွးပီရန်ရန် တဲပီပီခင်ႏက ဝွေꩻဗွေႏနဝ်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ CEO နုပ်ပကိတ် နီထိလဝိချိတ် အမိဉ်ꩻစနဝ်ꩻသွော့။ ဝွေꩻဗွေႏနဝ်ꩻ လလွေꩻ မားကက်တင်းဘွဲ့၊ မားကက်တင်း စီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အတွေ့အကြုံတဲ့ အဝ်ႏအာငါႏ။ တကာတဲ့ ဝွေꩻဗွေႏနဝ်ꩻ စီမံဖန်ဖြယ်ဖဲချင်ရာယိုနဝ်ꩻ ကျွမ်းကျင်ငါႏ ပုဂ္ဂိုလ်တဖြာꩻသွော့။ နဝ်ꩻမ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီယိုတဲ့ ဝွေꩻဗွေႏနဝ်ꩻ ခမ်းထွာလွေꩻဖေႏ စီမံဖန်ဖြယ်ရေꩻဖဲချင်ရာ CEO တဖြာꩻသွော့။ နဝ်ꩻမ ကလေ့လာဒါႏ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း ကမာꩻဖုံႏလွဉ် စီꩻပွာꩻရေꩻတဲ့ အောင်ႏမျင်ႏတဝ်း အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကဲတဲ့ ကအခီအခမ်းဖုံႏ မာꩻစီꩻပွာꩻရေꩻ မိဉ်ႏတဒါႏတခန်ꩻတယောဝ်း ဝွေꩻဗွေႏသီး ကတမတ်ကဖေႏဒါႏ SLA Leadership Academy ကရိုꩻဒါႏ သွဉ်တန်ꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏသွဉ်ထူႏ စွုမ်ႏဖြာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻ အောင်ႏမျင်ႏဗာႏ အမှန်သွော့နော်။ ကုမ္ပဏီဗွေႏနမ်းဝင်နီ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻဗွေႏသီး ကရည်ရွယ်ချက်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလွဉ်ယင်း နီကျန်ꩻမာႏရေꩻဖဲချင်ရာဖဲတွမ်ႏ လူမှုအင်အား တွေဖော်ယူဖဲ နေးကတိုးတက်လွေꩻနဝ်ꩻ အရည်ရွယ်ချက် အဝ်ႏလစ်ꩻချက်သွော့။ ပထမတချက် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကျန်ꩻမာႏရေꩻ၊ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻယို ကျန်ꩻမာႏရေꩻဖဲ နေးကဟောဝ်တေင်ႏတဲ့ ဝွေꩻဗွေႏသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖန်ချင် အဝ်ႏမာꩻလွေꩻဖေႏစနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဒုတိယတချက် ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ထာꩻချမ်ꩻသာႏရေꩻဖဲ၊ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ ကျန်ꩻမာႏရေꩻတဲ့ ဟောဝ်ဗာႏ၊ ချမ်ꩻသာႏရေꩻဖဲ ကရိုꩻတဲ့ ဖဲနေးကပိုင်ဆိုင်ခွင့်အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻဗွေႏသီး ရည်ရွယ်ချက်ဖေႏနဝ်ꩻစ။ အဝ်ႏကယင်းနဝ်ꩻ တချက် ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻယို ထာꩻယူႏထာꩻတွေးဖဲချင်ရာ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ ထာꩻယူႏထာꩻတွေး မိဉ်ႏတမဲန်ႏတဝ်းတဲ့ ကအီႏမာꩻထာꩻမာꩻ တဖူချုံတဲ့ အတမဲန်ႏတဝ်း၊ အလွေꩻမဲန်ႏတဝ်းသွော့။ နဝ်ꩻမ ထာꩻယူႏထာꩻတွေးတဲ့ ဖဲနေးကမဲန်ႏလွဉ် ရည်ရွယ်ချက်အဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏကယင်းဒျာႏ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻတချက် ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာယင်း နီသွဉ်းသီး လိုꩻကအောင်ႏအဝ်ႏဒါႏ အသောင်ရင်ꩻယိုနဝ်ꩻ ဆက်ဆံရေꩻဖဲယိုနဝ်ꩻ အလိုႏဟောဝ်လွဉ်နဝ်ꩻ အရေꩻကြီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻ။ ဝွေꩻဗွေႏသီးနဝ်ꩻ ရည်ရွယ်ချက်ဖေႏနဝ်ꩻ လစ်ꩻချက်သွော့။ SUCCESSMORE ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ ကတဲႏထောင်ႏစစဒါႏနဝ်ꩻတဲ့ ကုမ္ပဏီတဲ့ အတဝ်းအာတဝ်း၊ အဝ်ႏကနီဖြုံႏလွုမ်ꩻ။ တခရူနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏကဒျာႏ သွံမျိုꩻလွုမ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ တသီႏတငါပော့ တွမ်ႏနဝ်ꩻ ကရိုꩻဒါႏ စဲင်လင်းသီး ကဆူဒါႏ ပေင်ႏအို အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့တွမ်ႏ ကော်လာဂျင် တဲထန်ႏ သွံမျိုꩻလွုမ်ꩻ။ အတဲထန်ႏ သွံမျိုꩻလွုမ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻဗွေႏသီးနဝ်ꩻ ရည်ရွယ်ချက် အနဝ်ꩻမတဲ့ ကတဲႏထောင်ႏစစနဝ်ꩻ အပေႏတယောဝ်း မိဉ်ႏမာꩻလနဝ်ꩻ တချက်တနီခရာနဝ်ꩻ အီႏခရဲးလဲနွောင်ꩻဒျာႏ အကျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻဗွေႏသီး ယုံႏအံႏခါꩻစနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမ တဲႏထောင်ႏလွေꩻဖေႏသွော့။ နဝ်ꩻမ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻတဲ့ ကတဲႏထောင်ႏဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကိုယ်ပိုင်စက်ရုံတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏသွော့။ ကိုယ်ပိုင်စက်ရုံမိဉ်ꩻနဝ်ꩻ SCM Innovative။ ဝွေꩻဗွေႏသီးနဝ်ꩻ ထေလွေꩻဖေႏ အနီအရင်း ရွဉ်ထဲဘတ် တသန်းပဲ တဆီငတ်ꩻသီးနဝ်ꩻ ဝွေꩻဗွေႏသီး အထေထန်ႏဖေႏစနဝ်ꩻသွော့နော်။ နဝ်ꩻမ SCM Innovative ယိုနဝ်ꩻ လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻ ကအီႏမာꩻထူႏဒါႏဖုံႏ တရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကျင်ကျင်လည်လည် အနေႏပညာဖဲစနဝ်ꩻ ပေါင်းစပ်ဖေႏဒျာႏတွမ်ႏ အခင်ႏလမ်းသွော့။ အနဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီတဖြုံႏလွုမ်ꩻ စက်ရုံကတဖြုံႏလွုမ်ꩻနေး မွေးတဝ်း။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့တွမ်ႏ နိုင်ငံခြားဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း ကရိုꩻဒါႏ ပါတနာ ကလွဉ်မာꩻတွဲငီꩻဒါႏနဝ်ꩻတဲ့ စက်ရုံနဝ်ꩻ အဝ်ႏပေင်ႏ အဖြုံႏပေါင်း 19 ဖြုံႏပေင်ႏသွော့နော်။ နဝ်ꩻမ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ အီႏမာꩻလွဉ်ထူႏဒါႏ ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ အဆင်ႏပြေႏလွေꩻတဝ်းနေး။ အဝ်ႏနဝ်ꩻမ ထေယင်းနဝ်ꩻ တခရူ ကထေဖေႏဒါႏ တခရူယိုတဲ့ ဆရာဝန် အဖြာꩻပေါင်း အနေႏပညာဖဲချင်ရာ တရိုꩻတဝ်း၊ သိပ္ပံပညာ အနေႏဖဲချင်ရာဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း ကကျင်လည်ဒါႏ ပုဂ္ဂိုလ်အဖြာꩻပေါင်း ဆရာဝန် အဖြာꩻပေါင်း 600 နဝ်ꩻ လွဉ်ထေဖေႏ တခရူသွော့။ နဝ်ꩻမ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ တခရူယိုနဝ်ꩻ အသက်သေသက်ကန် အာမခံချက်ဗွေ ကအဝ်ႏဒါႏယိုစနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး လိုꩻတုံယွတ်ဖြာꩻ ဖြေသုင်ꩻအံႏနွောင်ꩻတန်ႏနေး၊ ဖြေသုင်ꩻအံႏနွောင်ꩻသွော့နော်။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တခရူယိုနဝ်ꩻ အကထေဖေႏဒါႏနဝ်ꩻတဲ့ နေတွမ်ႏဒျာႏတွမ်ႏ အာမခံချက်ဗွေဗွေ။ နိုင်ငံခြား ကရိုꩻတဲ့ ကစဒါႏနဝ်ꩻ ထိုင်ဝမ်တရိုꩻတဝ်း၊ ဆွစ်ဇာလန်တရိုꩻတဝ်း၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့တွမ်ႏ ကိုရီးယားတရိုꩻတဝ်း၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ထိုင်ဝမ်နိုင်ငံ နိုင်ငံပေါင်းစုံ နိုင်ငံတွမ်ႏ ကမာꩻလ ကလခါꩻဒါႏတွမ်ႏ အာမခံချက် ကလဒါႏနဝ်ꩻ တမ်ဆုနဝ်ꩻတဲ့ အပေင်ႏ ဆုကရိုꩻတဲ့ အပေင်ႏ ဆုပေါင်း 40 ပေင်ႏနော်။ နဝ်ꩻမ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ တခရူဖဲချင်ရာတဲ့ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏသုင်ꩻထူႏ ကရိုꩻတဲ့ အာမခံချက်ဗွေဗွေသွော့နော်။ နဝ်ꩻမ ခုနွံꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻနဝ်ꩻ ကအီႏမာꩻထူႏဒါႏ ထာꩻမာꩻတွက်တာ နီသွဉ်းသီး စိတ်ချလ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကုမ္ပဏီနဝ်ꩻတဲ့ အကတဲႏထောင်ႏလွေꩻနဝ်ꩻ အနေင်ႏပေါင်း 13 နေင်ႏကို အဝ်ႏအုံတင်ခြောင်နွောင်ꩻသွော့နော်။ အနေင်ႏပေါင်း 13 နေင်ႏကိုယိုနဝ်ꩻ အကချဲ့လိုက်ဒါ ရုံးခွဲဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နိုင်ငံကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏနွတ်နိုင်ငံသေနဝ်ꩻ။ နွတ်နိုင်ငံကိုနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏလွေꩻ ထိုင်ခမ်း၊ မန်းခမ်း အဝ်ႏဒါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အင်ဒိုနီးရှား ထယံတောင်းနဝ်ꩻ မလေးရှားယင် ဖိလစ်ပိုင်ယင် အဝ်ႏဒါနဝ်ꩻ အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံဖဲဖုံႏ အဝ်ႏဒါ ကမ်ဘောဒီးယားနိုင်ငံသေနဝ်ꩻ အဝ်ႏချဲ့လိုက်ကဖီး တနဝ်ꩻကျါသေနဝ်ꩻ။ အနွေဦးမီးထွို့နဝ်ꩻ ထိုင်ခမ်းကိုနဝ်ꩻ ချင်မင်းတဲ့ ရုံးခွဲကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏပင် အဖြုံႏပေါင်း 17 ဖြုံႏပီသေနဝ်ꩻ။ နီသွဉ်းသီး မန်းခမ်းဖဲတဲ့ယဝ်ꩻ ရုံးခွဲနဝ်ꩻတဲ့ ငတ်ဖြုံႏ အဘိုင်ကဖီးသေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ နီသွဉ်းသီး ကအီႏမာꩻထူႏဒါ စီꩻပွာꩻယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏကဒါ ကချဲ့လိုက် နိုင်ငံနဝ်ꩻကိုလိုမ်နဲ တမွေးတဝ်း တခမ်းလောင်းခမ်းလင်ဖုံႏ ကအီႏချဲ့လိုက်တ့င်ယင်ကဒါကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတထူနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ ကအီႏမာꩻထူႏဒါကရိုꩻနဝ်ꩻ အခန်းခမ်းမူကရိုꩻနဝ်ꩻ အဘွေတဘါအမန် အဝ်ႏနဝ်ꩻသေနဝ်ꩻ။ အနွေဦးမီးထွို့ တခြိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻဖဲ သူအုပ်စုသေနဝ်ꩻ။ တခြို သူအုပ်စုကိုယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ လိုꩻကဖေႏစုအမတ်တခြိုတွက်တာ အချံဖဲကပီးတွက်တာနဝ်ꩻ တခြိုတဲ့ အမျိုးအစားပေါင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏပင် 100 ရပ်သေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻနဝ်ꩻ နီကမ့ၢ်လဒဒါ တခြိုအမျိုးတွက်တာ လိုꩻကရေခွါမီးအဝ်ႏကျါနဝ်ꩻ လိုꩻတုင်ႏဖြာꩻ မာꩻနုင်ႏတန်ႏန့ၣ် လိုꩻတုင်ႏဖြာꩻ မာꩻနုင်ႏဒျာႏ အနွေဦးမီးထွို့တယိုနဝ်ꩻ တခြိုအလောင်းယိုနဝ်ꩻတဲ့ ကဖေႏစွုံအံႏဒါ တခြိုပကိုးစာ ကပစၢ်တိုဖေႏစဒါ တခြိုနဝ်ꩻ လိုꩻကဖေႏစွုံအံႏဒါ စုကိုးစာနဝ်ꩻ စုစုပေါင်းကိုနဝ်ꩻ လွဉ်ထဲ ဘတ် 30 မီလီယံရပ်သေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ ပစၢ်တိုဖေႏစုကို အနွေဦးမီးထွို့ တခြိုယိုနဝ်ꩻ လိုꩻအသျှာပေါင်း 3 သန်း ကျန်းမာရေးဖဲအင်တဲ့ ထွာကူငီးဖေႏနုင်ႏလဲစုသေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ အယမ်တခုမီးနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး ယူကမ်နဲ အဝ်ႏတ ကုမ္ပဏီကိုယိုနဝ်ꩻ တခြို အထီးသွီဘွေ အဘရန်ဟဝ်နဝ်ꩻ အစၢတခြိုဟဝ်ဟဝ် အမိဉ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အယမ်ယမ်ကဝ်နဝ်ꩻ သွံမျိုးကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလတ်တမီးန့ၣ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဆဲးသွင်လပတ်၊ SOD မော အနွေဦးမီးထွို့တ နူထီးကတ် သွံမျိုးသေနဝ်ꩻ။ ဆဲးသွင်လပတ်နဝ်ꩻ ကူငီးဖေႏနမီးန့ၣ်တဲ့ ရောဂါအမျိုးပေါင်း 12 မျိုး အခိခမ်းထဲထဲ ကထွာဒါ အဆာခရုံပြဿနာကဝ်ဒါ ပကိုးစာ စွုံႏဖြာꩻ နီပအိုဝ်ႏကရိုꩻဒါနဝ်ꩻ ယမ်ဖြီနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ အကူငီးကဖေႏသေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ဆဲးသွင်လပတ် အကယင်ဒါ SOD ကရိုꩻနဝ်ꩻ အရောင်အရာအမျိုးပေါင်း 125 မျိုး ဖော်ကြပြီးတ နီတွမ်ႏ အရောင်ငတ်မျိုး နီသွဉ်းသီး နမ်းခန္ဓာဖဲချင်းရာဖုံႏတရိုတဝ်း ခုခံအားမီးတဘွေတဝ်း သွီအားမီးတဘွေတဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတနီꩻတာကိုယို နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ထဘိင်ကိုင် ပြဿနာဖုံႏမီးအဝ်ႏဒါဖုံႏတရိုတဝ်း လိုꩻဖြာꩻသက်တန်ရွဲကီဖုံႏတရိုတဝ်း ခုခံအားမီးတဘွေတဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အကူငီးကဖေႏသေနဝ်ꩻ။ SOD မော အယင်ဒါတမျိုးကရိုꩻ နူထီးကတ် ရာသီဥတုကပြောင်းလဲဒါ ခိင်းဖုံႏ ခုခံအားတဘွေတဝ်း အားတဘွေငီးတဝ်း မီးထွတ်ဒဏ်စနဝ်ꩻဖုံႏတဲ့ နူထီးကတ်နဝ်ꩻ အကူငီးကဖေႏသေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ သွံမျိုး နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻ နဝ်ꩻ မီးလိုတန်ႏသီး ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ အရေးကြီးစုနဝ်ꩻ တခြိုနဝ်ꩻ သွံမျိုးသေနဝ်ꩻ။ နမ ယိုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုံႏဖြာꩻကိုတောင်တာ ကုမ္ပဏီယိုနဝ်ꩻ တခြိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏသူအုပ်စု၊ သူအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကွယ်ဆန်ခဲနယ်ဖျံးတွမ်ႏ ချစ်ချစ်ဖဲသေနဝ်ꩻ။ ပထမတအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွာယိုနဲ နူထီးနဲ ကျန်းမာရေးအုပ်စု ကျန်းမာရေးဖဲချင်းရာအုပ်စု အယင်ဒါနဝ်ꩻ နံပါတ်နီအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွာယင်နဲ ဘော်ဒီးချီးယာကရိုꩻဒါ လဲစံး စွုံႏနီꩻ ဘၢဘိင်ထဲနဝ်ꩻ လန်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ မဲငါဖြာ လူထီး နီပော့တငါ အတဲစဒါခိခမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ နကူရပ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုသေနဝ်ꩻ။ အယင်ဒါနဝ်ꩻ တအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဲစမိုးနင်း ထတရီးဖဲချင်းရာ ကမ့ၢ်ပဵင်းချင်းရာဖုံႏ ကူစာဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻ တအုပ်စုတဲ့ အဝ်ႏပါသော့သေနဝ်ꩻ။ အယင်ဒါတအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ နီလီဟုံ လမ်းကို စွုံတွက်တာ ဆပ်ပြာပစံအီဖုံႏဝၢၼ်ဖုံႏတရိုတဝ်း ပဆူအီချင်းဝလဖုံႏတရိုတဝ်း နဝ်ꩻ တအုပ်စုတဲ့ အဝ်ႏသေနဝ်ꩻ။ အယင်ဒါတအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ ခရွင်ဝိင်းမိုး လဲလုပ်ခရမ်မာစာတွက်တာ တသီးအထီးသွီဟဝ်ဟဝ် ကထီးထန်ပေဒါ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ ခမ်းရင်သားဖုံႏ စွုံႏကိုယိုနဝ်ꩻ လဲလုပ်ခရမ်မာစာ ထွာအထျာအဲၣ်တနဝ်ꩻ တသီးဟဝ်မွဲကဵုဟဝ်တဲ့ အဝ်ႏသေနဝ်ꩻ။ အယင်ဒါတအုပ်စုကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကယင်နဝ်ꩻ စမဂရီးချင်း ထီအွါစက်၊ ထီအွါစက်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဘိုၼ်တၢ်တွမ်ႏအလောင်းလၢနဝ်ꩻ ထီယိုနဝ်ꩻ မ့ၢ်တဲ့တလိုတဝ်း ဝွေꩻနမ့ၢ်စွုံထူႏကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝွေꩻသီးကတမတ်ကပေဒါ လစ်အုပ်စု နဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အပါသော့ဖေႏလို အသော့ဖေႏလိုအင်တ အဒတ်တဲ့ဘွေငီးငါ မ့ၢ်စွုံထူႏအါကရိုꩻနဝ်ꩻ ကျန်းမာရေးတဲ့ ဟဝ်လိူဝ်ပူငါသေနဝ်ꩻ စမဂရီးချင်း နဝ်ꩻ အဆဲးသုတ်းအုပ်စုသေနဝ်ꩻ။ နမ့ကဝ်ဒါ လစ်အုပ်စုကိုနဝ်ꩻ တခြိုတဲ့ အမျိုးအစားပေါင်းစုံ အဝ်ႏပင် 100 ကိုပင်န့ၣ်တဲ့ အနကွိုန် နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ခွဲတန်ဖိခါယင်း စွုံထူႏလေပေအချံကပျေ နီသွဉ်းသီး လွိုက်ရေ့ ဖိန့ၣ်ကဒါ ဖိန့ၣ်ကလး ကျာနဝ်ꩻ ခွဲဖျိုင် လစ်အုပ်စု အဝ်ႏတလစ်အုပ်စုကိုနဝ်ꩻ ပထမတအုပ်စုကိုနဝ်ꩻ အေရဝဲစဲ နီသွဉ်းသီး နမ်းခန္ဓာလောင်းယိုနဝ်ꩻ စက်တန်ခန်းတရား လွောင်ႏလွေꩻငါႏဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း၊ ပြောင်ꩻလဲꩻတဝ်း မဉ်ႏဖြာတဝ်း ကမဉ်ႏပြင်ဆင်ဒါႏဖိုးကိုတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏနေးဟောင်း။ မဉ်ႏအဝ်ႏကနဝ်ꩻ ယိုအုပ်စုတဲ့နဝ်ꩻ အကူႏညီႏဖေႏစနဝ်ꩻ ပထမတအုပ်စု။ အဝ်ႏယင်းဒါႏ ဒုတိယတအုပ်စု ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ optimal wellness နဝ်ꩻ ကာႏဒျာႏစနဝ်ꩻ ကျန်ꩻမာꩻရေꩻဖဲ့ꩻ ဆဲင်ႏရာႏ အမျိုꩻမျိုꩻဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း၊ ထာꩻဆာရောႏဂါႏ အမျိုꩻမျိုꩻဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း မဉ်ႏထွာလွဉ်ဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ယိုတအုပ်စုတဲ့ အကူႏညီႏဖေႏအဝ်ႏ။ နာꩻထွာလွဉ်ဒါႏမုဲင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကထွာဒါႏ ဆီꩻနွို သွီႏနွို ရောႏဂါႏ တရိုꩻတဝ်း၊ အသဉ်ႏ အဆာခရွုံႏ ပြဿနာႏ တရိုꩻတဝ်း၊ ကင်ဆာဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း၊ အဝ်ႏတအုံနောက်ဟဝ်တဝ်း သုံꩻစရာႏဟဝ်တဝ်း အမျိုꩻမျိုꩻ ကထွာဒါႏ ပြဿနာႏကျနဝ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ယိုတအုပ်စုတဲ့ အကူႏညီႏဖေႏအဝ်ႏ။ အဝ်ႏယင်းဒါႏ တအုပ်စု ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပရောဒတ်တီဗ် ဘူစတာ ယိုတအုပ်စုနဝ်ꩻတဲ့ ကာႏနီစနဝ်ꩻ ကလိုႏအပ်ဒါႏ တခြိုꩻ စုံႏစုံႏလင်ႏ အဝ်ႏလဲဉ်းသွော့။ နဝ်ꩻ အပါဝင်ꩻသွော့ တမုဲင်ꩻနေး ကရိုꩻနဝ်ꩻ စွုမ်ႏနီꩻစွုမ်ႏနီꩻ စနဝ်ꩻ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ဘိင်ထိုင် ပွတ်တငါႏ ဖြာꩻမုဲင်ꩻ တဲ့ တဒါႏ ခံခါထဲ နာꩻကိုတဲ့ အပါဝင်ꩻသွော့။ အဝ်ႏတဲ့ လဲလုပ်ခမ်းမာꩻသား တစံယံမော်ချာဖုံႏ တရိုꩻတဝ်းတဲ့ အပါဝင်ꩻသွော့။ အဝ်ႏတဲ့ တနီꩻတနီꩻတာႏကို နီကလိုႏအပ်ဒါႏ ထီဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း နဝ်ꩻတဲ့ အပါဝင်ꩻသွော့ ယိုတအုပ်စုနေးသွော့။ အဝ်ႏယင်းဒါႏ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ တအုပ်စု ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဘော်ဒီ ဘယ်လန့် နမ်းခန္ဓာႏ နမ်းပွုံႏဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း၊ တရေꩻရေꩻ ကမဉ်ႏလဒါႏဖိုးကို နမ်းခန္ဓာႏဖုံႏတဲ့ အစီအပဲ့ဖုံႏနေး ကအဝ်ႏမွန်း နမ်းတောမ်ႏနမ်းဖုံႏတဲ့ ကမဉ်ႏရက်ဒါႏ နမ်းဖုံႏဖိုးကို တရိုꩻတဝ်းနေးနဝ်ꩻ မဉ်ႏပြင်ဆင် တရေꩻ ကရိုꩻတဲ့ ယိုတအုပ်စုတဲ့ အပါဝင်ꩻသွော့စနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ လစ်ꩻအုပ်စုယိုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ကကျိုက်သားရာႏ လွိုက်လွေꩻလဒျာႏစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ယင်း ထဲင်းယင်းဒါႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏထွာခန်နုဲင်းမုဲင်ꩻ ထွာဒျာႏ စွန်မုစခူစနဝ်ꩻ အပွိုးခန်နုဲင်းမုဲင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻ ယိုကွို့ကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ ဆက်ဆံမှု ဝေꩻယိုနေး ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဖရီးအဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ အဖရီးအဝ်ႏလဲဉ်းနုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻ နီကကျိုက်သားရာႏ တခြိုꩻ တခြိုꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏဖရီးသုံꩻအမ်ႏ အငိုဝဲဖေႏတဲင်တဲ့ ယင်းစနဝ်ꩻ ဖရီးသုံꩻအမ်ႏ အနီတခြိုꩻ ဖရီးသုံꩻအမ်ႏနေးလဒျာႏ လွိုက်လွေꩻလဒျာႏသွော့။ ထဲင်းဒါႏနဝ်ꩻ တခြိုꩻယိုနဝ်ꩻ နီသုံꩻအမ်ႏလဲဉ်း အစဉ်ႏကျိုက်တဲင်တဲ့ ဖန်းဖေႏယင်းဝင်ꩻ နမ်းတောမ်ႏနမ်းယိုနဝ်ꩻ။ ဥပမာကနဝ်ꩻ နီစနဝ်ꩻ တခြိုꩻတမျိုꩻတမျိုꩻယို တရိုꩻတဝ်း၊ ဆဲင်ကမလာ တရိုꩻတဝ်း နီသုံꩻထူႏ မဉ်ႏကျိုက် မီယမ် ကရိုꩻတဲ့ နီအွဉ်ႏနယ်ခါꩻဝင်ꩻ နီဒေါ့ꩻနယ်ခါꩻဝင်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ အဆင်ႏပြေႏငါႏစနေး သုံꩻအမ်ႏဟဝ်ငါႏစနေးနဝ်ꩻ နီ စနဝ်ꩻ ဖန်းဖေႏကယင်းဝင်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻ ထွာလွေꩻ ဖန်းဖေႏအရန် မာꩻလွေꩻလဒျာႏသွော့။ အထဲင်းဒါႏ တခြိုꩻယိုနဝ်ꩻ သုံꩻအမ်ႏလဲဉ်း အဟဝ်ငါႏ အဆင်ႏပြေႏငါႏတဲင်တဲ့နဝ်ꩻ မာꩻသုံꩻယင်း မဉ်ႏလဒါႏ အမြတ်ပါနေး။ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ ကမဉ်ႏလဒါႏ အမြတ် ကမဉ်ႏမာꩻဒါႏ အွဉ်ႏလဲလွဉ်ဖေႏဖုံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ လဒျာႏစနဝ်ꩻ တအုပ်စုတဲ့ ခွန်နင်ႏသီး ကမဉ်ႏလဒါႏ အမြတ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယိုတအုံစွုမ်ႏဖြာꩻယိုတဲ့ တအုပ်စုတဲ့ လွိုက်လွေꩻလဒျာႏသွော့။ အဝ်ႏယင်းဒါႏ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ မဉ်ႏခြဲးလဲယင်း စီꩻပွာꩻရေꩻ ကမဉ်ႏမာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻပါနေးဟောင်း။ လိုꩻယွယ် ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ယိုခါခိန်ႏနဝ်ꩻ သက်ရွယ်ပေႏခန်တယဝ် သားမဉ်ႏမာꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻ အပွိုးကအဝ်ႏဒါႏဖိုးကို စွုမ်ႏဖြာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကတွိုႏညာꩻဝင်ꩻခမ်း စွုမ်ႏဖြာꩻတဲ့ ကဲနဝ်ꩻအာ အမဉ်ႏမာꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻ ကမဉ်ႏမာꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻမ ထန်ႏခမ်းထန်ႏထီ မွေးနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး နဝ်ꩻ ကမဉ်ႏမာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻနဝ်ꩻတဲ့ ယိုကိုရပ် တောက်ကတာႏ မဉ်ႏခြဲးလဲယင်း စီꩻပွာꩻရေꩻကွို့ ကာႏခမ်းဖားလောင်းယို မဉ်ႏခြဲးလဲဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ မာꩻထူႏလဒျာႏစနဝ်ꩻ။ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻနဝ်ꩻ အဖြေႏအဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ကအီႏမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻအကျောင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻသွော့ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ သေလဲဉ်းလို့ ကီကျောင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏကယင်းဒါႏ ရွောန်လပွုံႏလနယ် အကျောင်ꩻခရာႏ ရွောန်ပလန် အကျောင်ꩻခရာႏ အီႏလ ရွောန်နုဲင်းမုဲင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ နာႏထူႏသွော့ပယင်းနဝ်ꩻ။ အတဲ့နဝ်ꩻ ရွောန်လပွုံႏလနယ် အကျောင်ꩻခရာႏကိုယို ခရာႏကအီႏသေဗာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ဖေႏဒွိုန်း အကျောင်ꩻခရာႏ။ နဝ်ꩻတဲ့ ယိုကိုနဝ်ꩻ တလာတလာတာႏကိုယိုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻနဝ်ꩻ နီသဉ်ႏသီး တနဝ်ꩻ တလာကိုယိုနဝ်ꩻ ကလိုႏအပ်ရာႏဒါႏ စွုမ်ႏလာစွုမ်ႏလာ ကရိုꩻနဝ်ꩻနေး တမန်းခန်နုဲင်းမုဲင်ꩻနေးအဝ်ႏ။ တလာတာႏကိုယိုနဝ်ꩻ လို့ခင်ႏမုဲင်ꩻ နီသဉ်ႏသီး ကသုံꩻအမ်ႏဒါႏဖုံႏနဝ်ꩻ တလာတလာတာႏကိုနဝ်ꩻ လို့ခင်ႏမုဲင်ꩻနေးအဝ်ႏ။ နဝ်ꩻ သေတွက်ခါꩻဖုံႏနဝ်ꩻနေးအဝ်ႏ။ ခွန်နင်ႏသီး မဉ်ႏတွက် ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခေါ်မုဲင်ꩻကလာနဝ်ꩻတဲ့ မွန်းလဒျာႏအဝ်ႏ။ အနဝ်ꩻမုဲင်ꩻစနဝ်ꩻ ကဲနဝ်ꩻ အစွုမ်ႏဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ အသေတွက်တဝ်း တလာတလာတာႏကိုယို နီသုံꩻအမ်ႏဝွေꩻ စရိတ်စက လို့ခင်ႏမုဲင်ꩻ။ နဝ်ꩻ သေတွက်တဝ်းနဝ်ꩻ အန်ႏထူႏယင်းဒါႏနဝ်ꩻ နီသဉ်ႏသီး တဖြာꩻနဝ်ꩻ အနဝ်ꩻမုဲင်ꩻစ ယင်းဒါႏတောမ်ႏနဝ်ꩻ လမ်းနဝ်ꩻဟွုန်စွူ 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 မဉ်ႏတန်တန်တဲ့ အယိင်လိုꩻအာ ပိုင်းတဲ့နဝ်ꩻ တလမ်းနဝ်ꩻဟွုန်စွူနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻခါဖေႏ ယိုကိုနဝ်ꩻ တလာတလာတာႏကို စရိတ်လို့ခင်ႏမုဲင်ꩻနေးတဲ့ မဉ်ႏတွက်နပ် ရွောန်ထုဲင်ꩻဘတ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ 5000 တောမ်ႏ 8000 ဘတ်ရပ် အထဲ့ခုနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ။ ကဲနဝ်ꩻ ယိုဖြာꩻသားမုဲင်ꩻတဲ့ အွဉ်ႏလန်ꩻဝင်ꩻခမ်းမုဲင်ꩻတဲ့ နီသဉ်ႏသီး နီသဉ်ႏသီးနဝ်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ တလာတလာကို ရွောန်ထုဲင်ꩻဘတ် 5000 လို့လဲဉ်းသွူအဝ်ႏ။ ရွောန်ထုဲင်ꩻဘတ် 5000 လို့လဲဉ်း နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ လို့လဲဉ်းသွူစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ နဝ်ꩻ နီသဉ်ႏသီးနဝ်ꩻ စွုမ်ႏလာစွုမ်ႏလာတဲ့ သေတွက်ခဲတဝ်း ဆဲင်ႏဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လဲလုပ်ခမ်းမာꩻသား တွက်တာႏ ထာꩻဆွိုꩻဒါႏရေꩻဖဲ့ꩻ ဆဲင်ႏရာႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ နာꩻတွိုႏညာꩻဝင်ꩻခမ်းစနဝ်ꩻ ရောႏကီကျန်တလို့တဝ်းတဲ့ ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းခြားဖုံႏ မွိုးဖါဗောင်းစနဝ်ꩻ စွုမ်ႏနေင်ႏစွုမ်ႏနေင်ႏ အဝ်ႏလိုႏဗာႏသေ။ အဝ်ႏယင်းဒါႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ တနီꩻတာႏ သုံꩻဝါထီ သုံꩻဝါထီ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုႏသေ။ နဝ်ꩻမနဝ်ꩻ စုစုပေါင်း တလာတလာတာႏကိုနဝ်ꩻ အလွဉ်လို့ခါꩻယင်း ယိုစကိုရပ်သေ မာꩻခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻသေနဝ်ꩻ။ အိုကေ အနဝ်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ယင်းနဝ်ꩻ ယိုကိုရပ် ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ သေလဲဉ်းသွူဟောင်း။ တလာတလာတာႏကိုနဝ်ꩻ နီရွောန်နွို့တောမ်ႏ ရွောန်ထန်ႏ အဝ်ႏခင်ႏမုဲင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ သေလဲဉ်းသွူ။ အတဲ့ယင်း ကတဲ့မဉ်ႏလန်ခရဲ နုဲင်းပီယင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ စွုမ်ႏလာစွုမ်ႏလာ နီသဉ်ႏသီး ရွောန်ကထန်ႏဒါႏစဖဲ့ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏလန်ပလောင်လာတဲင်တဲ့ ဖေႏနီကလအဆိုးခါရွဉ် အခွင့်ရေꩻကျနမဉ်ႏအဝ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ခုနာꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ မဉ်ႏလနဝ်ꩻနေ။ မဉ်ႏလကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခီမဲစလကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻလဒွုမ် ခုနာꩻသီး နတယူကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏက နီကအဖြေသွုံꩻအံႏဒျာႏတခရူ သဘာဝယိုနဝ်ꩻ ဖေႏနီကထွာယင်းကိုပင်ဗွေဘဝကရိုꩻနဝ်ꩻ အီႏလနေမုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ နာႏထူႏသွုပ်ငါပယင်း ရွဉ်ပလန်အကျိုꩻခရာႏဟဲ့။ အတနဝ်ꩻ ရွဉ်ပလန်အကျိုꩻခရာႏကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အကိဝ်ခမ်းချာခွင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အီႏလအီႏဗာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အီႏမာꩻထူႏဒွေနဝ်ꩻ အဝ်ႏငတ်ချက်။ ငတ်ချက်ကိုနဝ်ꩻ ပထမတချက် တရိုꩻထွာဒါသီး ကနဝ်ꩻ ကစမာꩻ ကစမာꩻ အရန် အတနဝ်ꩻ ဝေးတရန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲချာလွေꩻအီႏကရိုꩻနဝ်ꩻ စမတ်ဖရီးနေလဒွုမ် နွို့ဖရီးနေလဒွုမ်။ မဉ်ႏနွို့ဖရီးမဉ်ႏထွူနဝ်ꩻ လယင်းတမုဲင်ꩻ အကိဝ်ခမ်းချာခွင်ꩻနမုဲင်ꩻနေကရိုꩻနဝ်ꩻ တခရူတဲ့ ဖြေသွုံꩻအံႏလွေꩻဗာႏအငိုꩻဖဲဖဲသေ နဝ်ꩻ လလွေꩻခင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏယင်းဒါဒုးတဲ့ကရိုꩻနဝ်ꩻ နံပါတ် 2 ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာယင်းနီသီးပလတ် နနဝ်ꩻ နွို့လွေꩻတွမ်ႏ အစွိုꩻဗတ်တစွဲ။ နွို့လွေꩻတွမ်ႏ အစွိုꩻဗတ်တစွဲကဲဆာကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ တခရူတဲ့ ဖြေသွုံꩻအံႏလွေꩻဗာႏအငိုꩻဖဲဖဲ နတခရူနော်။ ဖြေသွုံꩻအံႏဗာႏအငိုꩻဖဲဖဲ။ အနမဉ်ႏတယင်းတနဝ်ꩻ တခရူနမုဲင်ꩻတဲ့ တခရူနဝ်ꩻစချက်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမှတ်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ စုခွင်ꩻအဝ်ႏသေနော်။ အွန်ထိုးကအင်တီစုခွင်ꩻအဝ်ႏ နနဝ်ꩻ ကထွာဒါ နံပါတ် 2 အချက်ကို နွို့လွေꩻအစွိုꩻသေ။ အဝ်ႏယင်းဒါနော် အမျိုꩻသွံ မဉ်ႏမာꩻဒါစီꩻပွာꩻရေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အရေꩻကြီအချက်ယိုနမာꩻ ခုနာꩻသီးနော် နာႏထူႏတကဲင်ပယင်းနော်။ နတယိုနော် အမျိုꩻသွံချက်ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲချာလွေꩻတွမ်ႏ ရွဉ်ထဲဘတ်သွံစွဲ နွို့လွေꩻအစွိုꩻ။ မဉ်ႏနွို့လွေꩻအစွိုꩻကိုနော် ခုနာꩻသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ အလိုႏတမုဲင်ꩻနေ တရာꩻဝင်ꩻဝင်ꩻ သက် 18 နေင်ႏဗွေမာꩻကီ ပကိုစာစွုမ်ႏဖြာꩻ နနော် မာꩻတမုဲင်ꩻတမုဲင်ꩻတဲ့ ပတ်စပို့တရိုꩻတောဝ်း မှတ်ပုံတင်တရိုꩻတောဝ်း တဲချာလွေꩻဗာႏစီနော်။ တရာꩻဝင်ꩻဝင်ꩻ ဖေႏနီကထွာတဒုစီနော် မာꩻနွို့လွေꩻဗာႏအစွိုꩻကိုစီနော်။ အတနွို့လွေꩻအစွိုꩻကိုစချက်လတမုဲင်ꩻနေကရိုꩻနဝ်ꩻ တခရူတဲ့ ဖြေသွုံꩻအံႏလွေꩻဗာႏအငိုꩻဖဲဖဲ။ နတနနော် လပယင်းနမုဲင်ꩻနေတဲ့ တခရူအမျိုꩻသားပေါင်းစုံတရျာꩻကိုယိုနော် ဖေႏနီကထွာချာနီသွဉ်းသီး ကိုပင်အွန်လိုင်းလောင်းဖဲယို မာꩻအီႏစီꩻပွာꩻရေꩻ ဖေႏနီကလအီႏတွက်တာ။ နတလပယင်းတမုဲင်ꩻ ကာႏကမ္ဘာလောင်းယို မာꩻလွေꩻအီႏစီꩻပွာꩻရေꩻ ဖေႏနီကလအီႏတွက်တာ ID န ကုတ်နံပါတ် နွုတ်ဖြုံႏတဲ့ လလွေꩻယင်းသေနော်။ နမာꩻကလလဲဉ်းဒါ ID ကုတ်နံပါတ် နွုတ်ဖြုံႏ သားဖုံႏတဲ့ တမုဲင်ꩻပယင်း ကွန်မန့်ကိုလဒွုမ်သေနော်။ နမာꩻနော် ID ကုတ်နံပါတ် နွုတ်ဖြုံႏတဲ့ လလွေꩻပယင်း အကွဲယင်းနော် ဆာချက်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အစက်အမှတ် ခမ်းအီ အစက်အမှတ် ခမ်းကလဒါ နိုင်ငံ နကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အစက်အမှတ် ခမ်းအီတဲ့ဝင်ဖဲခါဖဲနော်သေ တစက်မှတ်တလဲင်ႏ နွို့လွေꩻဗာႏအစွိုꩻသေနော်။ ယံတခိန်ႏမုဲင်ꩻနော် ခုနာꩻသီးနော်။ ကတဲချာဘတ်တွမ်ႏ ဘတ်သွံစွဲနော် တနီꩻတွမ်ႏတနီꩻ တငါနော် နွို့မာꩻလွေꩻဗာႏနော်။ တနဝ်ꩻနော် ယင်းဒါအမျိုꩻလစ်ကိုကရိုꩻနဝ်ꩻ နွို့မာꩻလွေꩻစီꩻပွာꩻရေꩻသား ဆဲးတွမ်ႏအာကရိုꩻနဝ်ꩻ အနီအရင်း မဉ်ႏမာꩻတမုဲင်ꩻမာꩻတယော လိုႏဗာႏအနီအရင်းသေနော်။ ခုနာꩻသီး တလိုႏလွေꩻအနီအရင်းတောဝ်းနော်။ မဉ်ႏနွို့မာꩻလွေꩻတွမ်ႏယိုနော် သူပါဗိုက်ဆာကရိုꩻနဝ်ꩻနော် စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာ အမှတ်နအဝ်ႏလွေꩻ 750 သေနော်။ အမှတ် 750 နော် ခုနာꩻသီးကလိုႏအပ်ဒျာႏတခရူ စွုမ်ႏနီꩻ စွုမ်ႏလာ စွုမ်ႏဟာ နသီးကလိုႏအပ်ဒျာႏတခရူနော် ဖြေသွုံꩻအံႏပြောင်ꩻလဲလွေꩻခလမ်တဲ့ နဝ်ꩻစချက်ကပါဒါအမှတ် မဉ်ႏဗွေလွေꩻ 750 ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမှတ်လွေꩻဖေႏစီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာသေနော်။ အတအမျိုꩻငတ်တချက်ကိုနော် အကွဲလွေꩻယင်း နီသွဉ်းသီး မဉ်ႏနွို့မာꩻလွေꩻယင်းတွမ်ႏနော် စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်စာ အမှတ်လွေꩻအဝ်ႏ 3000 သေနော်။ မဉ်ႏဖြေသွုံꩻအံႏတခရူ မဉ်ႏဖြေသွုံꩻအံႏလွေꩻတဲင်တဲ့ မဉ်ႏဗွေလွေꩻအမှတ် 3000 ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာလွေꩻယင်းစီꩻပွာꩻရေꩻအတန်စာသေနော်။ နမာꩻကိုဗွေတမုဲင်ꩻမာꩻဒေါ့ꩻဘတ်တဲ့ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏတွမ်ႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်နေကရိုꩻနဝ်ꩻ အကွာယင်း မဉ်ႏနွို့မာꩻတွမ်ႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာကိုနော် ခုနာꩻသီး လလွေꩻကဒါ ရွဉ်တဖူႏဆုမ်း လလွေꩻကဒါ ငတ်လီလွုမ်ꩻ။ ရွဉ်တဖူႏဆုမ်း ငတ်လီလွုမ်ꩻ။ မဉ်ႏနွို့မာꩻတွမ်ႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်စာကိုနော် ရွဉ်တဖူႏဆုမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ လလွေꩻနွုတ်လီသေနော်။ နခုနာꩻသီး တွက်တာ ယံတခိန်ႏမုဲင်ꩻနော် ရွဉ်နွုတ်ဆုမ်းနွုတ်လီ။ နခုနာꩻသီး တွက်တာ အခွင့်ရေꩻ ယံတခိန်ႏနော်။ နခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ကအီႏတဲချာဒါ ခလမ်ကိုတွက်တာ သေနာႏလဲဉ်းဒျာႏဝင်သေနော်။ နတနာခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻယိုနော် ကအီႏမာꩻသွုပ်ငါဒါ စီꩻပွာꩻရေꩻ ခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ရွဉ်တဖူႏဆုမ်းနွုတ်လီကိုယို လေ့လာကျင့်ကျင့်ပါ။ သေ မဉ်ႏသေနနော် ကအဝ်ႏဒါအွေအထန်ႏဖေႏ နီကအဝ်ႏမာꩻဒါထာꩻမာꩻအွေအထန်ႏဖေႏကိုနော် ရွဉ်တဖူႏဆုမ်းကအီႏလအီႏတွက်တာ စွုမ်ႏနီꩻစွုမ်ႏနီꩻ နသီးအဝ်ႏမာꩻလနော် တဲ့မွူးရော်ꩻဗာႏမွူးဟာ တနီꩻလွုမ်ꩻလွုမ်ꩻက ရွဉ်တဖူႏဆုမ်းအဝ်ႏကတလီလွုမ်ꩻ။ တမ်သိုလီနော် လိုꩻသီးလိုꩻသို ရွဉ်လကတလီလွုမ်ꩻ။ တယိုကရိုꩻနနော် မဉ်ႏလန်မာꩻဒါ ဆက်ဆက်စ်မိုးကုမ္ပဏီယိုနော် ခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ရွဉ်တဖူႏဆုမ်းကိုနော် လလွေꩻပင်နွုတ်လီပင်သေနော်။ အိုဟို နော် ယံတခိန်ႏမုဲင်ꩻနော် ခုနာꩻသီးနော် လေ့လာပါ။ သေ တရွဉ်တဖူႏဆုမ်းနွုတ်လီကိုနော် ကစန်ႏခရဲနေ ဖျင်အလဲသေနော်။ အတနော် နံပါတ် 1 ရွဉ်တဖူႏဆုမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ စာအမြတ်။ စာအမြတ် ခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ စာကမဉ်ႏလဒါအမြတ် အွန်လိုင်းလောင်းဖဲဖုံႏ တစ်တော့ခ်လောင်းဖဲတရိုꩻတောဝ်း ဆိုရှယ်မီဒီယာလောင်းဖဲဖုံႏတရိုꩻတောဝ်း ကအဝ်ႏစာဒါတခရူ အွန်လိုင်းလောင်း ခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻပါနေဟော။ မဉ်ႏစာဒါတခရူ အွန်လိုင်းလောင်း ခုနာꩻသီး စွုမ်ႏဖြာꩻကိုနော် ဖေႏခါလွေꩻအမြတ်နေမုဲင်ꩻနေကိုနော် 15% တောမ် 30% ဖေးခါစဲ့နော် သီးနော်။ ဥပမာ တခရုသီးနော် တခရုတမျိုးနော် ကုမ္ပဏီကိုယိုနော် စာထန်းဟောင်အဝ် စာထန်းဟောင်ကဒါ တခရုကဒါ SOD နော် SOD ကိုနော် ခုနင်ႏသီး စွမ်းဖြာႏ ထွားလန်စဲ့မုဲင် SOD ဝေးရနော် ယသီးမီးနွေဦးအစဲ့ကို သီးမီးဖြေးသွမ်ထူးနေနော် တပလင်ကိုနော် ဖြေးသွမ်ထူးနေဗာ 1390 ဗတ် ဖြေးထူးဗတ်ခင်းနော်။ နတဝေးနော် အဘူကပါဒါတမ်ချီကိုနော် တပလင်နော် အဝ်လွေꩻ 2100 ဗတ်။ နနော် အမျတ်လခင်းမုဲင်နော် ခုနင်ႏသီး SOD တပလင်နော် အမျတ်အဝ်လသွူ 710 ဗတ်လသွူ။ နတမီးထွင်ဒါ နွေဦးမါတီမ် စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့ အင်းစကရီးနော် တေ ခုနင်ႏသီး ဖြေးထူးဗယင်တီမ် အငူခေလင်ဖေးအာနော် 1190 ဗတ်၊ နနော် မီးစာခါယင်တီမ် အဘူလောင်းကအပၢဒါ 2100 ဗတ်နော် ခုနင်ႏသီး အမျတ်အပင် 910 ဗတ်။ နနော် အမျတ် နနော် တခရုတမျိုးတေ အမျတ်အလဲခင်းနော်။ နနော် တခရုယနော် စာအမျတ်ယနော် တခရုအပင် အမျိုးအစားပေါင်းတရဲတေ ခုနင်ႏသီး စွမ်းဖြာႏ ကက်စရာႏ စာအမျတ်မုဲင်လဒါ။ နနော် နံပါတ် 1 ရန်ႏတဖူႏဆုမ်း ခင်း ခုနင်ႏသီး ကက်စရာႏ မုဲင်ထွေလဒါ။ အတယင်ဒါ အမျတ် 2 ရန်ႏတဖူႏဆုမ်း နနော် မိတ်ဆွေဖေးအခွင်ꩻအရေꩻ ခုနင်ႏသီး ကလဒါအခွင်ꩻအရေꩻယိုနော် နွေရန်ႏဖေးခါယင်ဝွင် ဒေါ်နယ်ခါယင်ဝွင် နွေသွါနွေခွါအသွင်ရင်း လမ်းနော် လမ်းထင် လမ်းတို လမ်းကွန် မီးတဒါအဝ်ငါဝွင်ခမ်းမုဲင်တေ နွေ သီးသီးနော် ခမ်းနော် ခမ်းထင် အထဲမိုတရူတောက် ဖေးယင်နွေသီးသီးသွါခွါဖိုင် ဖေးပါယင်ကီနော်။ နတနော် သွါခွါခုနင်ႏနော် အမျတ်လနွေဦးမါငီးသွါဖိုင် ပကူတရူတောက် ဝေးသီးမီးလန်ကီဝ်စဲ့ ဝေးသီးမီးလန်မါကနော် နနော် အရေးသွူသွူနော် နွေသီးနော် သီးနာခါဗာ ဖေးအခွင်ꩻအရေꩻ နမ်ကိုတဲငဲတေ ထွားခါရီဗာ အင်းစကရီး စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့ ဘၣ်ဆန်သွါလသွူ အင်းစကရီး စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့ မီးထွူကိုနော် နွေသီးဖေးလခင်းအခွင်ꩻအရေꩻ ဖန်ဖေးအမိဉ်ꩻ G1၊ ဖန်ဖေးအမိဉ်ꩻ G1 နော် ဝေးနွေဦးမါလနွေတေ ဝေးကဵင်းသီးလနွေအခွင်ꩻအရေꩻကို ဝေးကဵင်းမုဲင်ထွူရီနော် ဝေးတေ သီးနာလခင်း လိုအပ်ဒါတခရုယို ဝေးဖြေးသွမ်အမ်းပလောင်လဲအခလမ်းမုဲင်တေ မီးထွူလသွူ အင်းစကရီး စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့ကိုနော် ကုမ္ပဏီတေ အဖေးယင်သွါခုနင်ႏသီး 30% 900 ဗတ် စဲ့နော် တန်ႏတန်ႏနေ။ တဖြာနော် 900 ဗတ် မီးထွူနဲ အဖြာ 10 ကိုနော် 9000 ဗတ်ကိုနော် လဒါ။ နနော် ခုနင်ႏသီးနော် အွန်ထွဲခါအင်ထောင် ဖေးအခွင်ꩻအရေꩻလဒါ။ အတတယနော် G1 နတဲ ဖေးသွပ်လယင်နော် G2 နတဲ နွေသီးသီးနော် ဖေးလင်သွပ်ယင် G2 နတဲ ဝေးနွေဦးလေလဟလန် ဝေးကဵင်းသီးအခွင်ꩻအရေꩻ ဝေးမီးနွေဦးမါထွူလသွူနော် တဲ အင်းစကရီး စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့ ဝေးမီးနွေဦးမါလနသွူနော် လဒါယင် 10% 300 ဗတ်ကိုနော် သွါခုနင်ႏသီးတေ လဒါပါယင်။ အွန်ထွဲခါအင်ထောင်နေ စဲ့နော် G2 နော် နတယိုကိုနော် အကွာနဲမုဲင်နဲကိုနော် ခုနင်ႏသီး မီးနွေဦးမါရီႏဒါတီမ် စီꩻပွာꩻရေꩻအပေးစဲ့ စူပါဝိုင်သာနော် လဒါကဒါ G1 တရန်လိုမ် အကျိုးကမ်စဲ့ခွင်ꩻနော် သွါခုနင်ႏသီး မီးနွေဦးမါရီႏတီမ် စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့နော် တဲ G1 G2 နွေရန် အခွင်ꩻအရေꩻ အကျိုးကမ်စဲ့ခွင်ꩻ လဒါဗွေး စဲ့နော်။ နနော် ခုနင်ႏသီး ကအီႏမာꩻအမျိုးမုဲင်ဟော မီးနွေဦးမါရီႏတီမ် စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ႏစဲ့န့ၣ် နွေဦးမါရီႏတီမ် စီꩻပွာꩻရေꩻအပေးစဲ့န့ၣ် နနော် ခုနင်ႏသီး လွိုက်လဒါ စဲ့နော်။ နနော် နံပါတ် 2 ရန်ႏတဖူႏဆုမ်း အကနော် နံပါတ် 3 ရန်ႏတဖူႏဆုမ်းကိုနော် လွေးထန်ချားတိုက်ဆူ လွေးထန်ချားတိုက်ဆူ ပုင်ႏစံးကိုနော် ခုနင်ႏသီး အလိုသေရီခါဗာ စဲ့စမော စီꩻပွာꩻရေꩻယိုနော် အဝ်ကဒါဖဲကြေးဖဲထွေးလိုမ် အဝ်ကဒါဖဲကြေးဖဲထွေးလိုမ် အယပ်ခါတမွိတောဝ်း။ နတနာ် အဖဲ့ကြေးဖဲ့ထွေကရိုနဝ် ယံစီနော တဖဲ့နဝ် ခဲလင်ခန် ကို A တဖဲ့နဝ် ခဲလင်ခန် ကို B အတနာ် ကို A တွမ် ကို B တဲ မနုၤမးတွမ် အစ်စကရေ စီꩻပွာꩻရေꩻ အတန်ကြားကရိုနဝ် ထွါလင်းစု ချားတဲပုင်ႏစံးန့ၣ် ဘၣ်နနဝ်စုနဝ် ချားတဲပုင်ႏစံးကလင်းစုတနာ် ဖဲန့ၣ်ကလာ်အီခါရန် ချားတဲပုင်ႏစံးကရိုနဝ် ယံစီ ကဖဲ့လင်ဒါနဝ် ကို A နဝ်တဲ ဘိုဒ်နံၣ်သီစံနဝ်န့ၣ် ဖဲ့ကြေးတဖြာ ဖဲ့ထွေတဖြာ ယံစီ ခဲလင်ယံစီ နဖန်ဖဲ့အမိဉ်ꩻ ကို A1 တွမ် ကို A2 ခဲကဖဲ့အမိဉ်ꩻစံနဝ်စီ။ နတနာ် A1 တွမ် A2 နဝ်တဲ ကို A နမ်းနမ်းနဝ် ဝေနုမၤလၢန်စၢနဝ် ဝေစီနၤတဝ် အကျီုံခရာ အကျီုံကျီုံဖိတဝ် ဝေနဝ် န့ၣ်စံနဝ် လင်ကူငီဖဲ့ မံကူငီဖဲ့စံနဝ်တဲနဝ် A1 တွမ် A2 မံ စေနာအခွင်ꩻအရေꩻ ဝေသဖော်မံဖြောင့် မနုၤမးလၢစု အစ်စကရေ စီꩻပွာꩻရေꩻ အတန်ကြားနဝ် ခုနင်ႏသီး စွမ်းဖြာႏ ကို A တဲ လၢစံနဝ်စံရန်စံနဝ် ကို A နဝ် လၢလၢနမဲတဲ မံစုပ်ဆူ A1 လောင်းနဝ် 900 ဘတ် A2 လောင်းနဝ် 900 ဘတ် ကုမ္ပဏီနဝ် ဆူလေဖဲဟံင်းစံနဝ်စီ ဘၣ် ကို A လၢလၢစံရန် 1800 ဘတ်နဝ် လုထန်ချားတဲဆူ။ ကုမ္ပဏီနဝ် ဆူလင်ယံ ခုနင်ႏသီး စွမ်းဖြာႏစံနဝ် တဖြုံးနဝ် လုထန်ချားတဲတဖြုံးနဝ် 1800 ဘတ် တလး တတန်ကို့နဝ် မံလၢမုင် အဖြာ 10 မုင် အဖြုံး 10 မုင် လၢပ့ၤရန်ထဲဘတ် 18000 ဘတ်စံနဝ်။ အွန်ထၢခါအဲၣ်ထဝ် ခုနင်ႏသီး စွမ်းဖြာႏ မၤလၢဒဲ ကတယုကိုရပ်နကွါန့ၣ်မၤန့ၣ်တဲ မနုၤမးတွမ် စီꩻပွာꩻရေꩻ အပေစၢကရိုနဝ် တဖြုံးယို လၢကဒါ 400 ဘတ်လို မနုၤမးတွမ် အစ်စကရေ စီꩻပွာꩻရေꩻ အတန်ကြားနဝ်တဲ ခုနင်ႏသီးနဝ် လꩻလွေꩻဗွေႏ 1,800 ဘတ် စနဝ်ꩻသီး၊ နဝ်ꩻ အွန်ႏထာꩻခါꩻအဲဉ်ထဝ် ကျိုꩻစာꩻ မာꩻထူႏလဒဲစနဝ်ꩻ ကုဒ်ဘီဖဲ့ꩻတဲ့ပိုဒ်နဝ်ꩻနေ၊ ယံႏစ မဉ်ႏလွေꩻထန်ႏသားတဲ့နဝ်ꩻ မာꩻထူႏလဒဲစနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ၊ နဝ်ꩻ အမဲဉ် 3 ရွဉ်တဘူဖောက် နဝ်ꩻတ အကယံႏဒါႏ အမဲဉ် 4 ရွဉ်တဘူဖောက် ကရိုꩻနဝ်ꩻ အကယံႏဒါႏ အကျိုꩻအဘူဆု၊ အကျိုꩻအဘူဆုကိုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ အလိတ်လစဲင်းစဲင်း ဝင်ꩻသဖော်ကကဲရောင်ႏ၊ ကကဲရောင်ႏကနဝ်ꩻ ကစနမ်တဲ့ သဖော်ကဲငါႏ ရွဉ်တဘူဆု အလိတ်ယို၊ ရွဉ်တဘူဆု အလိတ်ယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻအဘူဆုယိုနဝ်ꩻ လိုꩻတညန်ဖြာꩻ စံယူႏစနဲ မာꩻထာꩻမာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ မာꩻတဖြာꩻတွမ်ႏ လိုꩻတဖြာꩻမာꩻထာꩻမာꩻတွမ်ႏ လိုꩻအဖြာꩻ 100 မာꩻထာꩻမာꩻ အဖဲ့ꩻမာꩻတူတက်ရီနေ၊ အဖြာꩻ 100 မာꩻတူတက်စနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတနဲ ကိုရပ် ခွန်နင်ႏသီး အကျိုꩻအဘူဆုနဝ်ꩻ အလာနေမာꩻနေ ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိတ်လနစနဝ်ꩻ၊ အတနဲ အနဟွန်ကိုကဒါႏ နမ်ႏပါတ် 3 ရွဉ်တဘူဆုကနဝ်ꩻ ကလꩻအတိင်တ အဖဲ့ꩻသုကနာလယံႏ၊ အတနဲ ဖဲ့ꩻချေႏဖဲ့ꩻထွေ စီꩻပွာꩻရေꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဘူဆုအဝ်ႏ ဖဲ့ꩻချေႏဖဲ့ꩻထွေယံႏတ၊ အနဝ်ꩻ ဖဲ့ꩻချေႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ခဲလင်ခန် တမတ်ကဖဲ့ꩻအမိဉ်ꩻ ကုဒ်အေ၊ ဖဲ့ꩻထွေဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တမတ်လင်ခန်အမိဉ်ꩻ ကုဒ်ဘီစနဝ်ꩻ။ အတ ကုဒ်အေ ကုဒ်ဘီနဝ်ꩻ၊ အတ ကုဒ်အေဖဲ့ꩻလင်လင်ခနဲ ကုဒ်အေဖဲ့ꩻလင်နဝ်ꩻ ဖြေꩻသုင်ꩻအံႏတခရူတရူတောဝ်း၊ စာႏတခရူအွန်လဲင်းတောဝ်း၊ ကမဉ်ႏမာꩻလစီꩻပွာꩻရေꩻဖိုတရူတောဝ်း ပုဂ္ဂိုလ်စနဝ်ꩻစ မဉ်ႏအဝ်ႏလန်နစုနဝ်ꩻ တဖဲ့ꩻတာ မဉ်ႏအဝ်ႏလန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမတ်ထင်ႏလင်ခနဲ 1,000 PV ဟဲ့ꩻနဝ်ꩻ တမတ်လွေꩻဖေႏ အဆေꩻဖဲ့ꩻ၊ နဝ်ꩻ ကုဒ်အေ တမတ်ခနဲ အဆေꩻဖဲ့ꩻ။ အနဝ်ꩻ ကုဒ်ဘီဖဲ့ꩻ၊ ကုဒ်ဘီဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖြေꩻသုင်ꩻအံႏတခရူသားတဲ့အဝ်ႏလန်၊ စာႏတခရူအွန်လဲင်းတဲ့အဝ်ႏလန်၊ ခရဲးလစီꩻပွာꩻရေꩻသား ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ မဉ်ႏအဝ်ႏလန်နစုကနဝ်ꩻ အဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အမတ်မဉ်ႏထင်ႏလန်စု 1,500 PV ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမတ်လွေꩻဖေႏ အအာဖဲ့ꩻစနဝ်ꩻ။ အဆေꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ 1,000 PV၊ အအာဖဲ့ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ 1,500 PV မဉ်ႏထင်ႏလန်စုစနဝ်ꩻ တလဲင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏစာရွဉ်သီး၊ မဉ်ႏဖေႏစာလန်စုရွဉ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ဖေႏလန်မာꩻနေကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး မဉ်ႏနွို့မာꩻတွမ်ႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏနဝ်ꩻတဲ့ တလဲင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လꩻလွေꩻရွဉ်ထုဲင်ꩻဘတ် 350 ဘတ်စနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာꩻ။ မဉ်ႏနွို့မာꩻတွမ်ႏ အိတ်စကျူတိဗ် စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်စာꩻကရိုꩻ တလဲင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လꩻလွေꩻရွဉ်ထုဲင်ꩻဘတ် လစ်ꩻစွဲပဲတခန်စနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး တလဲင်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အကွာႏကဒါႏ ရွဉ်ထုဲင်ꩻဘတ် 70 လွုမ်နဝ်ꩻ၊ 70 ဘတ်လွုမ် ကွာႏခရူနဝ်ꩻလွုမ်၊ နဝ်ꩻတယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး ဖေႏတလဲင်လွုမ်မွေးတောဝ်း။ အကျိုꩻအဘူဆုနဝ်ꩻ အထိုသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ဖေႏပဲင်အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 ဖေႏစအဝ်ႏ၊ ယံႏတခရူမာꩻနဝ်ꩻ အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး နပ်တော့ယံႏ နီကနွို့မာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာꩻနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ ဆူပါဗိုက်ဆာ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာꩻနဝ်ꩻ တလဲင်နဝ်ꩻ 350 ဘတ်၊ 350 နဝ်ꩻ မြှောက်ယံႏတွမ်ႏ အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 ဟဲ့ꩻအဝ်ႏ အထိုသွတ်ꩻ ရွဉ်ထုဲင်ꩻဘတ်နဝ်ꩻ 840,000 ဘတ် လꩻစနဝ်ꩻ နွို့မာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအပေႏစာꩻ။ အတ ခွန်နင်ႏသီး မဉ်ႏနွို့မာꩻတွမ်ႏ စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်စာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လꩻလွေꩻယံႏ တလဲင်နဝ်ꩻ 450 တွမ်ႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏမြှောက်ယံႏတွမ်ႏ အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 စနဝ်ꩻ၊ စနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး လꩻလွေꩻယံႏ ရွဉ်ထုဲင်ꩻဘတ်နဝ်ꩻ 1,008,000 ဘတ်စနဝ်ꩻ။ ခွန်နင်ႏသီးနဝ်ꩻ ယူႏစမဲ လꩻထိုတခရူမာꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီးနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ ကဖေႏဒါႏ အကျိုꩻအဘူဆုကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး လꩻနွောင်ꩻနီဟောင်း ယူႏလပုဂ္ဂိုလ်စနဝ်ꩻ အဝ်ႏနီဟောင်း၊ ကဆန်ခါꩻနေ သူပျာနဝ်ꩻ စဲင်ပါယံႏဟဲ့ꩻအဝ်ႏ ယံႏသီး မဉ်ႏမာꩻလန် စီꩻပွာꩻရေꩻတဗာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အခိန်ႏကဝဲတဖေႏဗာႏအဝ်ႏ။ အခိန်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏနမာꩻနေတဲ့ 3 နေင်ႏတွမ်ႏ 5 နေင်ႏစ၊ 3 နေင်ႏ တမန်နေင်ႏ အခလဲကိုရေနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး မဉ်ႏထွားနုဲင်း သင်ႏမွူးတမွူးသီးအမျိုꩻနဝ်ꩻ သင်ႏမွူးသက်တန်ဆွာꩻသီးအမျိုꩻကိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏဆွို့ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဆွို့ဟန်ႏနီꩻတင်တ မွူးရောင်တရူတရာ အအဝ်ႏရာလန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရာတောဝ်း။ အတာႏဆွာꩻ ကွဲးတ ခွန်နင်ႏသီး မဉ်ႏဆွို့ဒါႏတွမ်ႏ သင်ႏမွူးသက်တန်ဒွေါင်းဒွေါင်းနဝ်ꩻတဲ့ အရာယူႏ၊ ကွဲးတင်တ ခွန်နင်ႏသီး မဉ်ႏမာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အတာႏဆွာꩻအီတွက်တာႏ ဖေႏကရီနင်အီကရိုꩻနဝ်ꩻ လွတ်ရေဗာႏစနဝ်ꩻ။ နမနဝ်ꩻ မာꩻရေအခိန်ႏ 3 နေင်ႏ တမန်နေင်ႏတ၊ အခိန်ႏ 3 နေင်ႏ တမန်နေင်ႏ အခလဲကိုရေနဝ်ꩻ စွာ ခွန်နင်ႏသီး ယိုခါꩻခဲခဲ ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻကရိုꩻ မာꩻတွဲပါလဒဲနဝ်ꩻ၊ မာꩻတွဲပါလဒဲတ မဉ်ႏမာꩻတွဲလန်ကရိုꩻနဝ်ꩻတ ဖေႏလွေꩻအခိန်ႏ 3 နေင်ႏငါႏ။ ဖေႏလွေꩻအခိန်ႏ 3 နေင်ႏ၊ 3 နေင်ႏ အခလဲကိုရေနဝ်ꩻ တဲႏထောင်လွေꩻခနဲ အဖဲ့ꩻဆေꩻဖဲ့ꩻ၊ အဖဲ့ꩻဆေꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏတဲႏထောင်လွေꩻတ လွတ်ထာꩻယံႏငါႏ ကဖြေꩻသုင်ꩻအံႏတခရူအရမ်ꩻ၊ စာႏတခရူအလာအရမ်ꩻ၊ အတနဝ်ꩻ မာꩻလွေꩻစီꩻပွာꩻရေꩻအရမ်ꩻ၊ အချဲစုနဝ်ꩻ ကမဉ်ႏမာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻသားစန်စန် ကမာꩻထူႏဒါႏနဝ်ꩻ ပုဂ္ဂိုလ်စနဝ်ꩻ မဉ်ႏအဝ်ႏလန်စုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ မဉ်ႏမာꩻတွဲလန် ပုဂ္ဂိုလ်စ မဉ်ႏအဝ်ႏစုနဝ်ꩻ အမတ်ထင်ႏကမဲတဲ့ 2,400,000 PV။ 2,400,000 PV မဉ်ႏထင်ႏလန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏစားယံႏတွမ်ႏ 1,000 PV ကရိုꩻနဝ်ꩻ အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 လꩻလန်။ တဖဲ့ꩻတနဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻအခိန်ႏ 3 နေင်ႏ၊ အတ ထာꩻယံႏဒါႏ မဉ်ႏဖေႏယံႏဒါႏ အခိန်ႏ 2 နေင်ႏ နီကအဝ်ႏမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻ မာꩻတွဲချီပါလဒဲ ဖေႏအခိန်ႏ 2 နေင်ႏ၊ ဖေႏအခိန်ႏ 2 နေင်ႏ အဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အမတ်နဝ်ꩻ ထင်ႏလန်ခနဲ 3,600,000၊ 3,600,000 PV နဝ်ꩻ မဉ်ႏသတိ စားယံႏတွမ်ႏ 1,000 အရ PV၊ နဝ်ꩻ လꩻယံႏအလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 စအဝ်ႏ။ နဝ်ꩻ တဖဲ့ꩻဟိုနဝ်ꩻ အမတ်အဝ်ႏ 2,400,000၊ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အမတ်အဝ်ႏ 3,400,000 နဝ်ꩻ။ စွုမ်ႏပေါင်ꩻနဝ်ꩻ အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 ကရိုꩻနဝ်ꩻ လꩻလန်စနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး အလဲင်ပေါင်ꩻ 2,400 လꩻလန်နေတ အထိုသွတ်ꩻကရိုꩻဒါႏ ရွဉ်ထုဲင်ꩻဘတ် 1,008,000 နဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး စွုမ်ႏဖြာꩻ လꩻနွောင်ꩻဒဲစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ကိုရပ်နဝ်ꩻ 1,008,000 ဘတ်ယို မဉ်ႏလꩻလန်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး အွန်ႏဖေႏတလာတတခဲက်အဝ်ႏ နဝ်ꩻ။ ကျူံလာ နီကရိုꩻအပ်ဒါႏ တခူနဝ်ꩻ ဖြေႏသွမ်ပရောင်အံႏ လဲ့လွေꩻအခလမ်နေတ နဝ်ꩻ အသုကနဝ်ꩻ ရွန်ထိုင်ဘတ် 1000 အရလမာ၊ မိဉ်ႏဖြေႏသွမ်အံႏလွေꩻ ရွန်ထိုင်ဘတ် 1000 အရကိုနဝ်ꩻ နီကမဲ့အာဒါႏရွန် 108000 ဘတ်တဲ့ လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ လꩻခွင်ꩻအဝ်ႏသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီး နမာ ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏနဝ်ꩻနေဖဲယင် မာꩻလန်သွူ စီꩻပွာꩻရေꩻတဗာႏကိုတင်တ။ အကျိုꩻကမ်းချာခွင်ꩻဗွေဗွေ အမတ်ကမ်းချာခွင်ꩻဗွေဗွေ ကလꩻဒါႏယိုကျာꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ဟုန်ဖိုနဝ်ꩻနေ ကနဟုန်ဖိုတဝ်း နွို့မာꩻလန် စီꩻပွာꩻရေꩻအခွင်ꩻအရေꩻယိုကိုနမာ ကျင်ငါစီလွန် နဝ်ꩻတဲ့ယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏလꩻနင်စု ရွန်ထိုင်ဘတ် 108000 နီမိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻ နီမိဉ်ႏမာꩻထူႏကလန်စုကရိုꩻနဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီး အတားစွာတွက်တာ ပိုကျိုးလီကျိုးလင်ကျိုး ဖီခါအမွိုင်ခမ်းလꩻသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီး ယပ်ခဲဗာႏ နမ်းတဖြာꩻ ကျိုꩻစာꩻခါဗာႏတင်တ အကင်းတန်ငါႏ အကျိုꩻသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ အကျိုꩻအဘူးချူကိုရွန် နဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီး ကပ်ပတမဲမဲ လိုꩻပေါင်းကျိုးဖုံႏအလန် ကျိုꩻစာꩻလန် မာꩻထူႏတနဲကရိုꩻနဝ်ꩻ ကပ်ကျင်ဒဲ သဖော်ကျငါ အမဲ့လီရွန်တဖုချုံမီးတ ကျိုꩻစာꩻမာꩻထူႏလီရွန်သွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ အိုကေ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏထူနဝ်ꩻ အခါယင်နဝ်ꩻ နံပါတ်ငါ ရွန်တဖုချုံ လွတ်ထယင်ခေါင်းဆောင်ဆူꩻသွူ။ လွတ်ထယင်ခေါင်းဆောင်ဆူꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ နီသန်သီးဒါတဲ့နဝ်ꩻ ဒါတတဲ့နဝ်ꩻ ကျင်လေတတဲ့နဝ်ꩻ နွို့မာꩻလန်ပုဂ္ဂိုလ်စွုမ်ႏဖြာꩻ သꩻမဉ်ထွာခေါင်းဆောင် မိဉ်ႏအဝ်ႏလန် မိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻ မိဉ်ႏမာꩻထူႏကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ အထွာခွင်ꩻအဝ်ႏသွူနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏလန်နမဲနဲကရိုꩻနဝ်ꩻ အဖေႏခါႏ လွတ်ထယင်ခေါင်းဆောင်ဆူꩻယိုနဝ်ꩻ အထိုသွတ်ꩻ ဖေႏခါႏချမ် 50% သွူနဝ်ꩻ။ အဖေႏခါႏနမဲနဲ G1 နဝ်ꩻ 20%၊ G2 နဝ်ꩻ 20%၊ G3 ကရိုꩻနဝ်ꩻ 10% ဖေႏခါႏသွူ။ စွာ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ နမ်းကိုတဲ့ယင် မိဉ်ႏထွာစုခေါင်းဆောင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လွတ်ထယင်ခေါင်းဆောင် G1 တဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ႏလꩻနင်စု အကျိုꩻအဘူးချူကို ရွန်ထိုင်ဘတ် 10000 ကရိုꩻနဝ်ꩻ လꩻခါယင် 20% 2000 ဘတ်သွူ။ ယမ်တခင်းမဲနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ G1 တဲ့ အွန်ထိုးခါအဲန်ထဝ်း အဝ်ႏဒါႏ G2၊ G2 တဲ့ မိဉ်ႏလွတ်ထယင်ခေါင်းဆောင် အကျိုꩻအဘူးချူကို ဝွေꩻမိဉ်ႏလꩻနင်စု ရွန်ထိုင်ဘတ် 10000 နဝ်ꩻ 20%၊ 2000 ဘတ်သွူ။ စွာ ခုနင်ႏသီး လꩻလွေꩻယင်သွူနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏထဲင်းယင်ဒါႏ အဆဲးဆူကရိုꩻနဝ်ꩻ G3၊ G3 တဲ့ မိဉ်ႏလွတ်ထယင်ခေါင်းဆောင် ဝွေꩻမာꩻထာꩻမာꩻ ဖိနေကဒါႏ ဖိနေကျင်လေတ သွန်ဖေႏထူႏတဲ့နဝ်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ႏလꩻနင်စုခေါင်းဆောင် မိဉ်ႏလꩻနင်စု ရွန်ထိုင်ဘတ် 10000 ဘတ်နဝ်ꩻ 10%၊ 1000 ဘတ်သွူ လꩻလွေꩻယင်သွူနဝ်ꩻ။ ထွာချဝဲ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ယိုကိုနဝ်ꩻ အကလꩻဒါႏပုဂ္ဂိုလ် အစာပေါင်းတဲ့ အဝ်ႏအာသွူနဝ်ꩻ။ ကဒါႏ နီသန်သီးနဝ်ꩻ နီပျာခေါင်းဆောင်ဘိုးစုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလꩻနင်စုနဝ်ꩻ ခေါင်းဆောင်ဆူꩻသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ယိုချဝဲ မိဉ်ႏလွတ်ထနအာ ခေါင်းဆောင်တဲ့ ယိင်လꩻအာ နမာ အွန်ထိုးခါအဲန်ထဝ်း ရွန်တဖုချုံနဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ အဆဲးဆူကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ ဖဲစအင်ခါကရိုꩻဒါႏ ရွန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻနဝ်ꩻ ပင်းချဲင်ခွင်ꩻ လꩻဗာႏအမန်သွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ အမဲ့ငါ ရွန်တဖုချုံ အဝ်ႏတဲ့ အမဲ့သူ၊ အမဲ့သူ ရွန်တဖုချုံယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထူကုန်းဆူꩻ နမာ တဲ့ ပီပီခင်ႏခါႏနဝ်ꩻ ထူကုန်းဆူꩻ ဗာႏကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ ဆူꩻကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ လပ်ꩻဖိုꩻတဖုကို သꩻခုနင်ႏအဝ်ႏနေဟောင်း။ သꩻတန်လဉ်ဖုံႏ တယာꩻဖြာꩻသားနဝ်ꩻ သꩻရွေးတန်လဉ်သွူ။ ပီပီခင်ႏခါႏ လိက်သွန်ကျောင်ꩻထင်ႏဗာႏတဝ်း သွန်ထူႏဗာႏတဝ်း တဲ့ လပ်ꩻဖိုꩻတဝ်း ဆူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနေဟောင်းနေ။ ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ကါနဝ်ꩻ နိုင်ငံပေါင်း နွတ်နိုင်ငံကို ကဝ်မာꩻဒါႏ စီꩻပွာꩻရေꩻပုဂ္ဂိုလ်သားစွုမ်ႏဖြာꩻ ယိုနဝ်ꩻ ကလꩻလဉ်ဒါႏ ရွန်ထိုင်ဘတ် တလာ ဘတ် 30000 မကီကိုနဝ်ꩻ ထူကုန်းဆူꩻကိုနဝ်ꩻ ဖေႏခါႏဖေႏသွဉ်ယို နဝ်ꩻ မိဉ်ႏထောက်ယင်ဒါႏနဝ်ꩻ ဒိုင်းမွန်ယာထူကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏလꩻဆူꩻကိုနဝ်ꩻ 15000 ဘတ်လꩻ၊ ဘလူးဒိုင်းမွန်တဲ့ 30000၊ အဝ်ႏတဲ့ အဆဲးဆူကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ ဒိုင်းမွန်နွတ်ရန်ကိုဒါႏ ကထွာဒါႏ ရွိုင်ယယ်ဒိုင်းမွန်နဝ်ꩻတဲ့ ဆီသန်းဘတ်နဝ်ꩻ ဆူꩻလွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူနဝ်ꩻ။ စုစုပေါင်းနဝ်ꩻ ဒိုင်းမွန်နွတ်ရန်ယိုနဝ်ꩻတဲ့ လꩻလွေꩻ ရွန်ထိုင်ဘတ် 1970000 ဘတ်သွူနဝ်ꩻ။ မာ ခုနင်ႏသီး ယူႏစပ်မဲ ကလꩻဒါႏ ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ယင်သီး ကျိုꩻစာꩻအတိုင်ꩻ ယင်သီး မာꩻထူႏရဲအတိုင်ꩻ အကျိုꩻကမ်းချာခွင်ꩻ လꩻသွူနဝ်ꩻ။ မာ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻမွေးနဝ်ꩻတဲ့ အလွတ်တဝ်း အလွတ်တဝ်း လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ လꩻဗာႏအမန်။ မိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻ မိဉ်ႏမာꩻညံ့ညံ့ မိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻစုပ်စုပ်လွေꩻ မိဉ်ႏချော့တဝ်းဝီရိယ မိဉ်ႏမာꩻထူႏနဝ်ꩻ လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ ပါဗာႏအမန် အောင်ႏမျင်ႏဗာႏအမန်ကိုနဝ်ꩻ ကဆန်တဲ့ ယုံအံႏလွေꩻ သꩻဆဲးလွေꩻကျင်နဝ်ꩻသွူနဝ်ꩻ။ ခုနင်ႏသီး ယိုကိုရပ်တွက်တာ ကကျိုꩻစာꩻ ကမာꩻထူႏဒါႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏ တရူတဝ်း နီသန်သီး နမ်းတွက်တာ အခွင်ꩻအရေꩻကအဝ်ႏဗွေဒါႏ ယိုကျာꩻနဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ လဲတလွတ်တဝ်း နီနမ်းတွမ်ႏနမ်းယို မိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻ မိဉ်ႏမာꩻထူႏကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻအခွင်ꩻအရေꩻကိုနဝ်ꩻ ခုနစ်ကလꩻအတိုင်ꩻ အကျိုꩻကမ်းချာခွင်ꩻ အဗွေတဲ့လꩻ အဝ်ႏတဲ့ ခုနင်ႏသီး သꩻကမဉ်ထွာ လိုꩻယဖြာꩻ နရူဖိနမနတဲ့ ကံညာဏ်ဝီရိယ သွမ်ပါသွမ်ပိုင် ကလိုလက်ခံတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်သားယိုနဝ်ꩻတဲ့ တူတကယို ယဖြာꩻသားနဝ်ꩻ ခွေကံတဟဝ်တဝ်းက ခွေမာꩻနွောင်ꩻနေဟောင်း ခွေလꩻနေဟောင်း ယူဒါႏတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ အဝ်ႏဒါႏ နင်ႏဖြာꩻလိုတဝ်း လိုꩻတုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ အခွင်ꩻအရေꩻအဝ်ႏသွူ။ အဝ်ႏတဲ့ အဆဲးဆူကရိုꩻဒါႏ ရွန်တဖုချုံကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ လခရံာန်ရွန် ဖြေႏသွမ်ထူႏအံႏတခူတဲ့ လခရံာန်ရွန် ဖေႏခါႏတမနတဲ့ အဖေႏခါႏပင် 50% သွူ။ တလာတလာကို နီကဖြေႏသွမ်အံႏတခူ အမတ် 250 ကထွန်ဒါႏ အင်းစကဒေ့ စီꩻပွာꩻရေꩻအတန်ကျာꩻ ပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏစွုမ်ႏဖြာꩻ အမတ် 250 မိဉ်ႏလွိုဒါႏကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏလွို 1 မတ်တဲ့ ဖေႏလွေꩻ 50 ပြား၊ မိဉ်ႏလွို 2 မတ်တဲ့ လꩻလွေꩻ ရွန်ထိုင်ဘတ် 1 ဘတ်သွူနဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏလွိုလွေꩻအမတ် 1000 တဲ့ လꩻလွေꩻ ရွန်ထိုင်ဘတ် 500၊ မိဉ်ႏလွိုလွေꩻအမတ် 3000 တဲ့ လꩻယင် ရွန်ထိုင်ဘတ် 1500 သွူ။ ဖြေႏသွမ်အံႏတခူနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ခုနင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ လခရံာန်ရွန်သွူနဝ်ꩻ။ နမာ ခုနင်ႏသီး ယိုကိုရပ်နဝ်ꩻ ရွန်တဖုချုံနွတ်လီ အဝ်ႏတဲ့ ယဖြာꩻသား ဒူနမနတဲ့ မိဉ်ႏမာꩻထူႏရဲနဝ်ꩻ ရအီႏမာꩻနွောင်ꩻနေဟောင်း ရအီႏမာꩻဒါႏနေဟောင်း။ ကယူဒါႏနဝ်ꩻ ကဆားကဵုရီနပုဂ္ဂိုလ် သီးဆဲးအဝ်ႏနေဟောင်း။ မီးအဝ်ႏဒါႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကဆန်တဲ့ နေဖေႏယင် ခွန်နင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ အစဵုအဘူးတန်တန်အဝ်ႏ၊ အစဵုအဘူးအတလခဲက်အဝ်ႏ၊ သွမ်မူခိုသီး ခွန်နင်ႏသီး ဒါႏတောဝ်း သီးတောဝ်း ကိတ်စ နင်ႏခရာႏလိုတောဝ်း။ ခုနင်ႏသီးတဲ့ သီးကဵုရီနဝ်ꩻနီ ခွေအီႏမာꩻဒါႏနေဟောင်း။ ခမ်းရင်ꩻသားတဖြာꩻအနေႏတဲင်တဲ လိုꩻမျိုꩻတဖြာꩻအနေႏတဲင်တဲ အီႏလွဉ်သွမ်ထူႏ အီလယိုနဝ်ꩻ အီဒါနုင်းနေဟောင်းကနဝ်ꩻ ကဆန်တဲ့ အယူကနဝ်ꩻနီအဝ်ႏ နင်ႏခရာႏလိုတောဝ်း။ ခွန်နင်ႏသီး ကအဝ်ႏပျာႏနေဖေႏဒါႏယိုနဝ်ꩻ လိုꩻတွုံႏကျွန်ဖြာꩻ အောင်ႏမျင်ႏလဒျာႏ ကကွိုန်ကီၤဖေႏနီ အစဵုအဘူးဖုံႏ တဒါႏတောဝ်း တသီးတောဝ်း အလဲင်ပေါင်း အခရစ်ပေါင်း မီးလွေရီခါမဲခါလွေရီ ဝင်ꩻအဝ်ႏဖြေႏဖေႏနီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻနယ်ဖေႏ ခဲနယ်ဖေႏနီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏတထုဒျာႏသနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ယုံအံသားဆဲးလဒျာႏသနဝ်ꩻ။ နမ အဆဲးဆူအနေႏကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကုမ္ပဏီဗွေႏနမ်း CEO ဒေါ့ꩻခါꩻဖေႏ နီသွဉ်းသီး၊ အဖေႏအခါꩻဖေႏနီသွဉ်းသီးနမနတဲ့ အဆူမါခါꩻဖေႏနီသွဉ်းသီး ငေါဝ်းအဝ်ႏ ဖဝါကရိုꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဆုံးဖြတ်ဖေႏနီ တမွေးတောဝ်း။ စွုမ်ႏနီꩻကိုယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻတရူတောဝ်း နီသွဉ်းသီး ကအဝ်ႏထီလန်ဒါႏ တနီꩻတာႏကိုယို ထွားစမဲ အနေင်ႏပေါင်းအလာပေါင်း ယိုခါခဲခဲနီ ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻယိုနဝ်ꩻ အဆုံးဖြတ်ဖေႏနီအဝ်ႏ။ သွမ်ခွန်နင်ႏသီး မီးအဝ်ႏမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻအထန်တဲ့ ထာꩻမာꩻအထန် အနေင်ႏမီးတလန်ညါလန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဆုံးဖြတ်ဖေႏနီသွဉ်းသီး။ မီးမာꩻခဲ ကိုယ်ပိုင်စီꩻပွာꩻရေꩻတဲ့ ကိုယ်ပိုင်စီꩻပွာꩻရေꩻနဝ်ꩻ အနေင်ႏမီးညါလန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဆုံးဖြတ်ဖေႏနီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အဖြေႏထန်ႏလွဉ်သနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏဒါႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကတနီꩻတာႏကိုယို ခွန်နင်ႏသီး ထရီရဲခဲက်ဖုံႏ မီးတဗွေတောဝ်း မီးတလလွဉ်တောဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏ အခွုမ်စမ်းအီဖုံႏတရူတောဝ်း တနီꩻတာႏကိုယိုနဝ်ꩻ ထွားလွဉ်နီသွဉ်းသီး တဖူချွမ်တဖူစသနဝ်ꩻ။ စူခွုမ်စူစမ်းဖုံႏတရူတောဝ်း အခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏတရူတောဝ်း နဝ်ꩻစနဝ်ꩻ ထွားလွဉ်နီသွဉ်းသီး တဖူချွမ်သနဝ်ꩻ။ နမ သွမ်ခွန်နင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ နမ်းတွမ်ႏနမ်းယို ကိုယ်ပိုင် အလိုဆုံးဖြတ်ခဲဒါႏသနဝ်ꩻ ဗာႏလခါနီ အခွင်ꩻအရေꩻတဗာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အခွင်ꩻအရေꩻနီသီး အလိုဆုံးဖြတ်ခဲဒါႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကဆန်တဲ့ နဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီဗွေႏနမ်း အဝ်ႏဖေႏခါꩻတွမ်ႏ အခက်ယိုသနဝ်ꩻ။ နမ ခွန်နင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ ကလေ့လာထူႏဗာႏဟန်သနီꩻ အခိန်ႏခါကိုယိုနဝ်ꩻ ခွန်နင်ႏသီး သေနာႏလနေဟောင်းနေ။ မီးသေနာႏဒါႏကရိုꩻတဲ့ ခီမာꩻစလကိုနဝ်ꩻ တဲမၢလဒျာႏသနဝ်ꩻ။ နမ ကဆန်တဲ့ ဟန်သနီꩻ ကလင်ခါနယ်ဖေႏဒါႏနဝ်ꩻ Boost Up Your Life အခိန်ႏခါရ သွမ်ခွန်နင်ႏသီး သားမီးနဝ်ꩻစဒါႏကရိုꩻတဲ့ လေ့လာထူႏသုပ်ယင် တရီးကရန်ႏ အွန်လိုင်းလောင်းဖဲဗွေး မွဲတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ အခွင်ꩻရေꩻ လလဗွေးဗွေး စွုမ်ႏနီꩻစွုမ်ႏနီꩻ ကအဝ်ႏသွန်ဖေႏဒါႏ ခလမ်ကိုဖုံႏ ဆိုရှယ်မီဒီယာ အွန်လိုင်းလောင်းဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏစုလင်ႏနမ ခွန်နင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻ လေ့လာနာႏသွော့ဒါႏအကျောင်ꩻမန် အဆယ်စုအနေႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး မီးမီးလေ့လာဒါႏ ထာꩻမာꩻယို အကျောင်ꩻခရာႏ မီးဆက်သွယ်အီႏ တွက်တာႏ အဆန်းဖေႏကပျီ မီးမီးလေ့လာအီႏ အဆန်းဖေႏနီကပျီ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဆိုရှယ် ဗေဒါ ဖောင်းလောင်းယို ဖော်လိုဝါ ပါယင် နီသွဉ်းသီး ကုမ္ပဏီဗွေႏနမ်း ဝင်နေရင် တွမ်ႏကုမ္ပဏီကထောင်ဒါႏ ပေ့ချ်ဖုံႏတရူတောဝ်း မီး ဖော်လိုဝါ ခါꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ သွမ်ခွန်နင်ႏသီး ကောမန့် လေ့လာအတုံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကၠိုဝ်းလင်အဝ်ႏသနဝ်ꩻ။ နမ SUCCESSMORE စီꩻပွာꩻရေꩻကို ကလွဉ်ကျိုꩻစာꩻ ကလွဉ်မာꩻထူႏဒါႏဖုံႏကို စွုမ်ႏဖြာꩻ ဖုံႏတရူတောဝ်းနဝ်ꩻ သွဉ်းသီးတဲ့ အဝ်ႏကျိုႏဆိုႏဖေႏဒျာႏသနဝ်ꩻ။ နမ အဆယ်စုအနေႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏ ပအိုပေခွန်နင်ႏသီးစွုမ်ႏဖြာꩻသနဝ်ꩻ။